ཡ་ད་བསངས་སྤོས་བཀྲ་ཤིས་རེ་སྐོང་གི་ཏེ་ཁ་ཙ་ང་བཅས་ར་ཡར་ལས་མར་ཏེ་འགོ་ལས་མར་གྱི་བཅའ་སྒྲིག་ཏེ་སྔོན་འགྲོ་གི་རིམ་པ་ཏེ་དངོས་གཞི་ཨོ་རྒྱན་བདག་བསྐྱེད་དེ་ལས་ཡན་ལག་བདུན་པ་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་གི་སྤྱན་འདྲེན་དང་བཅས་པ་སྦེ་ཏེ་མར་ཞུ་ཚར་བའི་སྦེ། ད་ཨ་ནཱ་ལས་ལྷ་བསངས་ཀྱི་ང་བཅས་ར་མགྲོན་བཞི་སྤྱན་འདྲེན་པའི་གི་ནང་ལས་ཏེ་ད་མགྲོན་བཞི་གི་ནང་ལས་དང་པ་ར་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུ་གི་མགྲོན་མས། ཏེ་གཉིས་པ་མགོན་པོ་ཡོན་ཏན་གྱི་མགྲོན་ཨིན་པས། ཏེ་གསུམ་པ་ལན་ཆགས་ཤ་འཁོན་གྱི་མགྲོན། ཏེ་བཞི་པ་རིགས་དྲུག་སྙིང་རྗེ་གི་མགྲོན་ཟེར་ནི་མགྲོན་རྣམ་པ་བཞི་འདི་ཏེ་ལྷ་བསངས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཁག་ཆེ་དྲགས་ཨིན་ལགས། ཏེ་ལྷ་བསངས་གསེར་སྐྱེམས་བསང་གསུར་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ཏེ་ནི་མགྲོན་རྣམ་པ་བཞི་ནང་ལུ་མ་འདུ་མེད་པའི་གི་ཁར་ལུ་ཏེ་ལྷག་པར་དུ་ང་བཅས་ར་ཆོ་ག་ར་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཧ་ལམ་ཏེ་ག་ཅི་ར་བཏང་སྟེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ད་མགྲོན་རྣམ་པ་བཞི་པོ་འདི་ཏེ་ད་ཚང་སྟེ་ར་སྡོད་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་མགྲོན་རྣམ་པ་བཞི་ཡོད་པའི་གི་ནང་ལས་ཏེ་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་པདྨ་དཀར་པོ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་མཁས་གྲུབ་གཉིས་ལྡན་གྱི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཏེ་རིག་པའི་གི་གནས་ཆེན་ལྔ་དང་གནས་ཆུང་ལྔ། ཏེ་ད་དེའི་གི་ནང་ལས་ཏེ་གསུང་རྩོམ་ག་ཅི་ར་གནང་སྟེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ད་ཁོང་གི་རྡོ་རྗེ་གི་གསུང་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་ད་རྒྱ་ཆེ་ལ་གཏིང་ཟབ་པ། ཏེ་གང་ཟག་ང་དང་ང་འདྲ་བ་གིས་ཏེ་དེ་ཅིག་ཕྱིན་པ་སྦེ་ཏེ་གོ་ཚུགས་ནི་ལཱ་ཁག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ང་བཅས་བཟུམ་མའི་གི་མི་འདི་ཕར་བཞག་སྟེ་རུང་ཧེ་མ་གི་ཏེ་བླ་མ་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ཏེ་ཀུན་མཁྱེན་གྱི་གསུང་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་གོ་ཚུགས་པར་ལཱ་ཁག་རྐྱབ་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་གསུངམ་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་ཀུན་མཁྱེན་གྱི་གསུང་འདི་གོ་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་མདོ་སྡེ་སྣོད་གསུམ་དང་སྔགས་རྒྱུད་སྡེ་བཞི། ཏེ་རིག་གནས་ཆེ་བ་ལྔ་དང་ཆུང་བ་ལྔ་ལ་སོགས་པ་ཆ་ཚང་ཅིག་ཏེ་སེམས་ཁར་ཁྲ་ལམ་ལམ་སྦེ་ཏེ་ཡོད་མི་ཅིག་གིས་ཏེ་ད་ཀུན་མཁྱེན་གྱི་གསུང་འདི་མཇལ་བ་ཅིན་དེ་ལས་ཏེ་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་ཏེ་ད་མཇལ་ཚུགས་ནི་མས། ཏེ་དེ་མ་ཡིན་པ་གི་ཏེ་ང་བཅས་བཟུམ་མའི་གི་གང་ཟག་ཏེ་དཔེ་ཆ་ལྟ་བའི་གི་མིང་ཅིག་ཐོབ། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ལྟ་བུ་གི་ཤུལ་ག་ནི་མེད་མི་ཚུ་གིས་ཏེ་འབདཝ་ད་ལཱ་ཁག་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ཨིན་རུང་ཏེ་ད་ནཱ་ལས་མར་ད་འགོ་ཅིག་མ་བཙུགས་ཅིག་བཙུགས་ད་ཡི། ཏེ་བཙུགས་པའི་གི་ཞོར་ཁ་ལུ་ཏེ་རང་གིས་ག་ཤེས་གུ་ཤེས་ཅིག་ཏེ་ཁ་ཙ་ང་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ངེ་གི་འདི་ཏེ་ཚད་འབྲས་ཙམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་གཙོ་བོ་ཏེ་ང་བཅས་ར་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུ་གི་ཏེ་མགྲོན་སྤྱན་འདྲེན་མི་ནང་ལུ་ཏེ་རུང་དྲུང་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ད་དེ་གི་འགྲེལ་པ་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ ཏེ་རྒྱ་ཆེ་ལ་གཏིང་ཟབ་པ་སྦེ་ཏེ་ཁོང་ར་གི་ཏེ་ཐུགས་ཀྱི་མཁྱེན་དཔྱོད་ཀྱི་རྩལ་ཆ་མཉམ་ར་དེ་ནང་ལུ་བཏོན་ཏེ་གི་འགྲེལ་བཞག་ནུག། ཏེ་དེ་ཚུ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ད་འབད་མི་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ནཱ་གི་ང་གིས་ཞུ་ནི་འདི་ཏེ་གཙོ་བོ་འདི་ནཱ་ལས་མར་ད་ཚིག་ཁོ་རའི་གི་ཏེ་སྐད་ཐོག་གུ་འབབ་འོང་མི་གི་ད་ཚིག་དོན་ཙམ་ཅིག་ཏེ་མར་ཞུ་བ་ཅིན་ད་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུ་གི་ཏེ་མགྲོན་ཏེ་ སྤྱན་འདྲེན་པའི་གི་ཏེ་སྐབས་འདི་ལུ་ཡང་ཏེ་ནཱ་ལས་མར་དང་པ་ར་ཏེ་ད་སྐྱབས་ཡུལ་ངོས་བཟུང་ནི། ཏེ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཚུལ་གྱི་ཕན་ཡོན་དང་བཅས་པ་བསྟན་ནི། དེ་ལས་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་བའི་སླད་དུ་ཏེ་སྐྱབས་ཡུལ་དེ་དག་ཟེར་བ་ལས་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུ་གི་མགྲོན་འདི་ཚུ་ཏེ་སྤྱན་འདྲེན་པའི་གི་ཚིག་འདི་ཏེ་དེ་སྦེ་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དང་པ་ར་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་སྐྱབས་ཡུལ་ངོས་བཟུང་བ་ཏེ་ད་སྐྱབས་ཡུལ་འདི་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་དང་པ་ར་ང་བཅས་ར་ཏེ་བླ་མ་ཏེ་ཀུན་བཟང་ཐུགས་རྗེས་རོལ་པའི་ཚེ། ཀུན་ཁྱབ་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ། བསྟན་འོས་རྣམ་འཕྲུལ་མི་ཟད་པའི། བྱིན་རླབས་ཡ་མཚན་རྒྱས་པར་མཛད་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཏེ་ད་བླ་མ། དེ་ལས་ཁམས་དྲུག་དག་པའི་སྣང་བརྙན་ལ། ཞི་བ་དང་ནི་ཁྲོ་ཆགས་ཀྱི། དགེ་བའི་དཀྱིལ་འཁོར་ཀུན་བྱ་ནི། མཆོག་དང་ཐུན་མོང་དངོས་གྲུབ་སྩོལ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཡི་དམ། འབྱུང་ལྔ་ཟད་པ་གཞོམ་མེད་སྒྲ། གསང་སྔགས་རིག་སྔགས་གཟུངས་སྔགས་དང་། སྙིང་པོ་ཆོས་སྐུ་སྐྱེ་བ་བཞིན། རང་ལ་སྲོག་ཐོག་སྐྱེ་ཚུལ་གྲགས། ཟེར་མི་འདི་གིས་དེ་ལས་དམ་པའི་གི་ཆོས། ན་དྲི་དབུ་མ་རིམ་པའི་གཟུགས། ས་གསུམ་རོལ་པའི་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག། མཁའ་འགྲོ་མ་ཡི་དྲ་བ་དང་། ཕྱི་ནང་གསང་བའི་བར་ཆད་སེལ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ད་ཏེ་ཁོ་མདོ་ལུགས་དང་སྔགས་ལུགས་སྦེ་ཕར་སོ་སོ་སྦེ་སྦྱརཝ་ད་ལུ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ང་བཅས་ར་སྔགས་ལུགས་འདི་གཙོ་བོ་བཏོན་སུ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་དཀོན་མཆོག་གི་རྣམ་གཞག་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཁམས་དྲུག་དག་པའི་གི་སྣང་བརྙན་ལས་མར་གྱི་སངས་རྒྱས་དཀོན་མཆོག། དེ་བཟུམ་སྦེ་འབྱུང་ལྔ་ཟད་པ་གཞོམ་མེད་སྒྲ་ལས་མར་འདི་གིས་དེ་ལས་ཆོས་དཀོན་མཆོག། དེ་ལས་ན་དྲི་དབུ་མ་རིམ་པའི་གཟུགས་ལས་མར་གྱི་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་དགེ་འདུན་དཀོན་མཆོག་སྦེ་ད་ནི་ང་བཅས་ར་གསང་སྔགས་ཏེ་གསང་སྔགས་བླ་མེད་ཀྱི་ལུགས་ལྟར་དུ་གི་ཏེ་དཀོན་མཆོག་གི་ཏེ་གཞི་ཚུལ་འདི་དེ་སྦེ་གསུངས་བཞག་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི། སྤྱིར་བཏང་གི་དཀོན་མཆོག་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཡོངས་གྲགས་ཀྱི་ཏེ་སངས་རྒྱས་དཀོན་མཆོག། ཆོས་དཀོན་མཆོག། དགེ་འདུན་དཀོན་མཆོག་ཟེར་བརྩིཝ་ཨིན། ཏེ་ད་ལྟོ་ནཱ་གི་འདི་ཏེ་ད་རུང་གསང་སྔགས་ཆོས་བརྒྱུད་ཀྱི་སྐབས་ལུ་འབད་བ་ཅིན་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་ཟེར་བརྩིཝ་སྨོ། ཏེ་ནཱ་གི་ནང་ལུ་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ཙི་ཙི་ཀུན་མཁྱེན་གྱི་ད་ཁོ་རའི་གི་དགོངས་པའི་གི་རྩལ་ལྷག་པར་དུ་རྩ་བ་གསང་ཆེན་52མ་ནང་ལུ་ཏེ་ཨ་ཏི་ཡོ་ག་གི་ལུགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་གསང་སྔགས་གསར་མའི་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སྔགས་བླ་མེད་ཀྱི་ད་རྒྱུད་སྡེ་འདི་ཚུ་གི་དགོངས་པ་ཏེ་ཚུར་ཕྱུང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་དེ་སྦེ་བཙུགས་བཞག་བཞགཔ་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཏེ་དོན་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཟབ་ཅིང་གཏིང་ཟབ་ཅིག་ལས་ཏེ་ད་ཏེ་ཕར་རྒྱུད་སྡེ་དང་གཅིག་ཁར་སྦྱར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་རྒྱུད་སྡེ་ཆ་མཉམ་དེ་ནང་ལུ་མ་ཚང་བ་མེད་པར་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་བཙུགས་བཞག་ནུག། ཏེ་དེ་ཚུ་འདི་ང་བཅས་ཤེས་མི་གིས་ཏེ་ཤེས་མི་ཚུགས། ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་བཤད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་གོ་བ་ལེན་མི་ཚུ་གིས་ལཱ་ཁག་བྱུང་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་སྤྲོས་པ་ཚུ་བསྡུ་ཡི་གི་དབང་དུ་བཏང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་བསྐྱེད་ཟེར་མི་འདི་ཁ་ཙ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་ཚིག་གི་མགོ་འདྲེན་སྦེ་བཞག་པའི་ཤུལ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཀུན་བཟང་ཐུགས་རྗེར་རོལ་པའི་ཚེ། ཀུན་ཁྱབ་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ། དེ་རྣམ་འཕྲུལ་མི་ཟད་པའི། བྱིན་རླབས་ཡ་མཚན་རྒྱས་པར་མཛད་ཟེར་མི་འདི་གིས་བླ་མ། ད་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུ་གི་མགྲོན་གྱི་ནང་ལས་ཐོག་མར་ད་ང་བཅས་ར་གསང་སྔགས་ཀྱི་རྒྱུད་སྡེ་ནང་ལུ་ཆ་མཉམ་ཏེ་བླ་མ་འདི་ལུ་ཏེ་རག་ལས་ཏེ་གི་འགྱོཝ་ཨིན། ཏེ་ད་བྱིན་རླབས་ཀྱི་རྩ་བ་བླ་མ་ཟེར། ཏེ་བླ་མ་འདི་ཐུགས་མཉེས་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་མཆོག་ཐུན་མོང་གི་དངོས་གྲུབ་ཏེ་འཁོར་བ་ལས་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གྲོལ་དགོ། བླ་མ་འདི་ཐུགས་མ་མཉེསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཐབས་མེད་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ད་སྤྱིར་གྱིས་ང་བཅས་ར་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་དེའི་ནང་ནས་ཏེ་གསང་སྔགས་ཀྱི་ལུགས་དེའི་ནང་ནས་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་དཔལ་འབྲུག་པ་ག་ཅི་ལོ། ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་ད་དཔལ་དྭགས་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི་ཏེ་སྒྲུབ་བརྒྱུད་རིན་པོ་ཆེའི་ལུགས་འདི་ལུ་ཏེ་ཆ་མཉམ་ཏེ་བླ་མ་ལུ་རག་ལས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་འགྱོཝ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་བྱིན་རླབས་ཀྱི་རྩ་བ་བླ་མ། དངོས་གྲུབ་ཀྱི་རྩ་བ་ཡི་དམ། ཏེ་ད་ཕྲིན་ལས་ཀྱི་རྩ་བ་མཁའ་འགྲོ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་སྟེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ད་གཙོ་བོ་འདི་ཏེ་ད་གསང་ཆེན་ལྔ་བཅུ་གཉིས་མ་དང་ད་ང་བཅས་ར་གསར་མ་ཏེ་ཚུར་གཅིག་ཏུ་སྒྲིལ་ཏེ་གི་འོངམ་ད་ལུ་ཀུན་བཟང་ཐུགས་རྗེར་རོལ་པའི་ཀུན་བཟང་ཟེར་མི་འདི་གི་ད་ངོ་བོ་འདི་ཏེ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཏེ་གཤིས་ལུགས་མས། ཏེ་རང་སེམས་བདེན་མེད་ཀྱི་ཡེ་ཤེས་སྤྲོས་པ་དང་ཐམས་ཅད་དང་བྲལ་བ། ཏེ་རང་རིག་པའི་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ངོ་བོ་དེ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ། དེ་ཡང་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ཟེར་མི་དེ་ཁོ་ཏེ་ད་ཁོ་མ་འཁོར་བ་ན་ཨིན་ཟེར་སྐྱོན་གྱིས་ཏེ་མ་གོས། ཡང་མྱ་ངན་ལས་འདས་པ་ཨིན་ཟེར་བཟང་པོ་འགྱོ་ནི་མེད་པ། ཏེ་ད་ཁོ་ར་ག་ཅི་ལོ་ཇི་ལྟར་སྔར་བཞིན་ཕྱིས་དེ་བཞིན། འགྱུར་བ་མེད་པའི་གི་ཆོས་ཉིད་ཟེར། ཏེ་རྒྱུད་བླ་མ་ལས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ཟེར་མི་དེ་ང་བཅས་ར་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གནས་ལུགས་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྐྱེས་བུ་གི་ཏེ་ཡབ་ཟེར་རུང་འདྲ། ཏེ་འོག་མིན་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་ཀྱི་ཕོ་བྲང་དུ་ཏེ་ག་ཅི་ལོ་དུས་གསུམ་སྐྱེ་འགག་མེད་པ་ཆོས་ཀྱི་སྐུ། ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གསོལ་འདེབས་ལེའུ་བདུན་མའི་ནང་ལུ་གསུངས་ཏེ་ཡོདཔ་སྨོ། ཆོས་རྣམས་རྣམ་དག་ཡེ་ནས་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ། སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཐུགས་ལས་སྐྱེས་པའི་ཡབ། ཆོས་སྐུ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར། ད་ཨ་ནི་ཀུན་བཟང་ཟེར་མི་འདི་གི་ཏེ་དགོངས་པ་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་ལེན་དགོ་པས་ལགས། ད་དེ་གི་ངོ་བོ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་དེ་ཏེ་ད་ཐུགས་རྗེར་རོལ་པའི་ཚེ་ཟེར། ད་ཕར་ཐུགས་རྗེ་ཀུན་ལ་ཁྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་རང་དོན་དུ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོའི་གི་དགོངས་པ། ཏེ་ད་སྐྱེ་མཆེད་ཏེ་ད་རྟག་པ་ཆད་པ་ཡོད་པ་མེད་པ། དེ་ལས་ད་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྤྲོས་པ་དང་བྲལ་བའི་གི་དགོངས་པ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོའི་གི་ཀློང་ལུ་དེ་བཟུམ་མའི་གི་རྣམ་གཞག་དེ་ག་ནི་མེད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་དེ་ལས་ཕར་མ་དག་པའི་གི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཆེད་དུ་ལུ་ ཏེ་ཐུགས་རྗེ་གིས་ཕར་ཏེ་སེམས་ཅན་གྱི་འགྲོ་དོན་མཛད་པར་བྱོན་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཀུན་བཟང་ཐུགས་རྗེར་རོལ་པའི་ཚེ་ཟེར། ཐུགས་རྗེ་གང་ལ་གང་འདུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཏེ་སེམས་ཅན་གྱི་འགྲོ་དོན་མཛད་པའི་གི་ཚེ་ན་ལུ་ཀུན་ཁྱབ་ཟེར་བ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོའི་ཏེ་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གནས་ལུགས་ཨིན་པས། དེ་གིས་ང་བཅས་ར་དག་དང་མ་དག་པའི་གི་འགྲོ་བ་བརྟན་པ་དང་གཡོ་བ། བརྟན་པ་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་གཡོ་བ་བཅུད་ཀྱི་སེམས་ཅན་ལ་སོགས་པ་བརྟན་གཡོ་གི་ཆོས་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ལུ་ཏེ་ཁྱབ་སྟེ་འགྱོ་དགོ་ལས་ཀུན་ཁྱབ། ཏེ་དེ་ཡང་ང་བཅས་ར་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་གསང་སྔགས་ཀྱི་སྐབས་དེ་ལུ་ཏེ་ད་བླ་མ་ལས་ལོགས་སུ་གྱུར་པ་ཅིག་གཞན་གང་ཡང་མིན་ནུག། ཏེ་ད་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ཟེར་རུང་ཏེ་བླ་མ་ལས་བརྟེན་ཏེ་བྱུང་དགོ་པས། ཀུན་བཟང་གི་དགོངས་པ་འདི་ང་བཅས་ལུ་ངོ་སྤྲོད་མི་འདི་ག་སྨོ། བླ་མ་ཨིན། བླ་མ་ཁོ་ར་ཡང་ཏེ་ངོ་བོ་ག་ཅི་སྨོ། ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ཨིན། རྣམ་པ་ལུ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་གཟུགས་སུ་སྤྲུལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་དེ་སྦེ་བྱོན་མི་ཨིན། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཀུན་ཁྱབ་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར། བླ་མ་ཟེར་ཏེ་ད་རྒྱ་གར་གྱི་སྐད་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་གུ་རུ་ཟེར། ཏེ་གུ་རུ་གི་སྒྲ་ལས་དྲངས་པ་ཅིན་ཏེ་ལྕི་བ་དང་ཡང་བ་གཉིས་ལུ་འཇུག་པས་ཟེར་འདུག། ཡོན་ཏན་གྱི་ཁུར་གྱིས་ལྕི་བ། སྐྱོན་གྱིས་ཡང་བ་ཟེར། དེ་བཟུམ་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་སྤངས་པ་དང་རྟོགས་པ་གཉིས་ཀྱི་ཆ་ལས་འབདཝ་ད་ལུ་རྟོགས་པའི་གི་སྒོ་ལས་ལྕི་བ། སྤངས་པ་སྤང་བྱ་ཐམས་ཅད་ཕར་བྲལ་ས་ནི་འདི་གིས་ཡང་བ་ཟེར། ད་ལྕི་ཡང་གི་སྒོ་ལས་འབདཝ་ད་ལུ་བླ་མ་ཟེར། དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་ཚེ་འདི་ཕྱི་གཉིས་ཀྱི་སྐྱབས་གནས་ཀྱི་ཏེ་དབང་དུ་བཏང་སྟེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་ལམ་སྟོན་པའི་གི་ཏེ་སློབ་དཔོན་ལེ་ཤ་ཡོད་པའི་གི་ནང་ལས་རང་སེམས་ཆོས་སྐུ་ལུ་ངོ་སྤྲོད་པའི་གི་བླ་མ་དེའི་ངོ་བོ་གོང་ན་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་ཏེ་ཚེ་འདི་ཕྱི་གཉིས་ཀྱི་སྐྱབས་གནས་ཏེ་ག་ཡང་མེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས་བླ་མ་ཟེར། གོང་ན་མེད་པའི་གི་ཆ་ལས་བླ་མ་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུཝ་ཨིན་པས། དེ་ཡང་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་བའི་སྐབས་དེ་ལུ་ཏེ་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་ར་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ད་ཕལ་པ་ཏེ་ག་ཅི་ལོ་ནོར་བུ་དང་ཏེ་དེ་ཚུ་ལུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་སྒྲ་བརྗོད་དེ་འདུག། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་རིན་པོ་ཆེ་ངོ་མ་དེ་ཏེ་དཀོན་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ་རྣམ་པ་གསུམ་ཟེར། དེ་གི་ནང་ནས་ཏེ་ད་ལྟོ་རང་གི་ཏེ་དྲིན་ཅན་གྱི་རྩ་བའི་བླ་མ་དེ་ལུ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ཏེ་སྦྱར་དགོ་མི་དེ་ཏེ་རྒྱུད་བླ་མ་ནང་ལས་འབྱུང་བ་དཀོན་ཕྱིར་དྲི་མེད་ཕྱིར། མཐུ་ལྡན་ཕྱིར་དང་འཇིག་རྟེན་གྱི། རྒྱན་གྱུར་ཕྱིར་དང་མཆོག་ཉིད་ཕྱིར། འགྱུར་བ་མེད་ཕྱིར་དཀོན་མཆོག་ཉིད་ཟེར་བའི་གི་ད་རིན་པོ་ཆེ་ཞེས་པའི་གི་ཏེ་ད་སྒྲ་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་བྱུངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་དེ་མ་ཡིན་པ་ད་རེས་ནངས་པ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་བླམ་ཅིག་ལུ་ཡང་ཏེ་རིན་པོ་ཆེ་གི་མཚན་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ད་རིན་པོ་ཆེ་གི་མིང་ལེ་ཤ་སྦྱར་ནི་འདུག། ཏེ་རིན་པོ་ཆེ་གི་མིང་སྦྱར་ཚད་ཅིག་ད་ཧ་ལས་དགོཔ་ཅིག་མིན་ནུག་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་མིའི་གི་རྣམ་རྟོག་ཅིག་མ་གཏོགས་ཅིག་གོ། གསེར་ལུ་ཡང་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་སླབ་ཨིན། དངུལ་ལུ་ཡང་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་སླབ་ཨིན། ཏེ་གསེར་དང་དངུལ་ཟེར་མི་འདི་ ཏེ་ངོ་མ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་བེམ་པོ་ཨིན་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་རིན་པོ་ཆེ་གི་མིང་འདི་བོན་པོ་ལས་བརྒྱུད་དེ་འདུག། ཏེ་རིན་པོ་ཆེ་ངོ་མ་འདི་ཏེ་ད་ལྟོ་རྒྱུད་བླ་མ་ལས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་འཇིག་རྟེན་ནང་ཏེ་འབྱུང་བ་དཀོན་པ། དེ་བཟུམ་སྦེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་དྲི་མ་མེད་པ། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ག་ཅི་ལོ་རང་ལུ་ཏེ་སྐྱབས་དང་མགོན་མཛད་པའི་གི་མཐུ་དང་ལྡན་པ། དེ་ལས་འཇིག་རྟེན་གྱི་རྒྱན་དུ་གྱུར་པ། ཏེ་དེ་ལས་འཇིག་རྟེན་ནང་ཅ་ལ་ལེ་ཤ་ཡོད་པའི་གི་ནང་ནས་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་འདི་ཏེ་གསེར་དངུལ་ལ་སོགས་པའི་རིན་པོ་ཆེ་འདི་བརྩི་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་དཀོན་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ་རྣམ་པ་གསུམ་འདི་དེ་དང་འདྲ་ཟེར་ཏེ་རྒྱུད་བླ་མ་ལས་དེ་སྦེ་བཤད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཀུན་ཁྱབ་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་མི་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཏེ་སྒྲ་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་པས་ལགས། ད་བརྟན་གཡོའི་རྣམ་འཕྲུལ་མི་ཟད་པའི་ཟེར་བརྟན་གཡོའི་རྣམ་འཕྲུལ་མི་ཟད་པའི་ཟེར་བ་ལས་ད་བླ་མ་འདི་བཤད་པའི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་ཆ་མཉམ་ར་བླ་མའི་གི་རོལ་པ་སྦེ་ཏེ་ད་སྣང་ཚད་སྐུ་ལ་གྲགས་ཚད་གསུང་ཟེར་མར་འོག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་བྱ་ངན་གྱི་སྐབས་འདི་ལུ་གསུངས་ལགས། ཏེ་ད་བྱ་ངན་ཟེར་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ད་ལྷ་བསངས་ཀྱི་བསྐང་གསོ་ཟེར་སླབ་ཨིན་པས། ད་བསྐང་གསོ་ཟེར་མེན་པར་ཞིན་ད་ལྷ་བསངས་ཀྱི་སྐབས་འདི་ལུ་བསྐང་གསོ་གི་སྒྲ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་བྱ་ངན་མིན་ནུག་པ། བསངས་དང་བྱ་ངན་ཟེར་རྣམ་པ་གཉིས་སྦེ་འཇོགཔ་ད་ལུ་ཡར་མགུ་ལས་མར་བསངས་འདི་ཚུ་བཤད། ཏེ་མར་འོག་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་བྱ་ངན་འདི་ཏེ་དེ་སྦེ་བཤད་པའི་སྐབས་འདི་ལུ་ཏེ་བྱ་ངན་ནང་ལུ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་སྣང་ཚད་སྐུ་ལ་གྲགས་ཚད་གསུང་། དྲན་ཚད་ཐུགས་སུ་རང་རིག་པའི་ཁྱབ་བརྡལ་མོས་གུས་ཆེན་པོ་འདི་རྩ་བརྒྱུད་བླ་མ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གི་གསང་སྔགས་བླ་མེད་ཀྱི་ལུགས་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་སྣང་ཚད་ཐམས་ཅད་ཏེ་དཔལ་ལྡན་བླ་མའི་གི་སྐུ་ཡི་རོལ་པ། གྲགས་ཚད་ཐམས་ཅད་བླ་མའི་གསུང་གི་བརྡ། ཏེ་དྲན་ཚད་ཐམས་ཅད་བླ་མའི་ཐུགས་ཡེ་ཤེས་ཆེན་པོའི་གི་རོལ་པ་འདི་ཁྱབ་བརྡལ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ཁྱབ་བརྡལ་མོས་གུས་ཆེན་པོ་འདི་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་རྩ་བའི་བླ་མ་ཐུགས་མཉེས་པའི་གི་རབ་རང་ལུ་མཆོག་ཐུན་མོང་གི་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་པའི་གི་རྒྱུ་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པ་དེ་སྦེ་བཤད་དེ་འོང་མི་ཨིན། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་ལྟོ་དེ་ནང་གི་ཀུན་ཁྱབ་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་ཞེས་པའི་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་འདི་གིས་བརྟན་གཡོའི་རྣམ་འཕྲུལ་མི་ཟད་པའི་ཟེར་ད་རུང་ང་བཅས་ཀྱི་བླ་མའི་གི་ངོས་ནས་བཤད་པའི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་མོས་གུས་རྒྱ་ཆེ་བ་གཙོ་བོ་བཏོན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཏེ་ལམ་གྱི་རྩ་བ་མོས་གུས་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་མོས་གུས་ཀྱི་དབང་དུ་བཏང་སྟེ་གི་ཏེ་བཤད་དེ་འོང་པ་ཅིན་བརྟན་གཡོ་གི་རྣམ་འཕྲུལ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ར་བླ་མའི་གི་བྱིན་རླབས་བླ་མའི་གི་མཛད་པ་ཨིན་ཟེར་དེ་སྦེ་བཤད་དེ་འོང་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་བརྟན་པ་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་དང་ཏེ་གཡོ་བ་བཅུད་ཀྱི་སེམས་ཅན་དེ་དག་རྣམ་པར་འཕྲུལ་པ་ཇི་ལྟར་གང་ཡོད་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཏེ་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ར་དཔལ་ལྡན་བླ་མའི་གི་སྐུ་ཡི་གི་རྣམ་འཕྲུལ། དཔལ་ལྡན་བླ་མའི་གི་གསུང་གི་རྣམ་འཕྲུལ། དཔལ་ལྡན་བླ་མའི་གི་ཐུགས་ཀྱི་རྣམ་འཕྲུལ། ཏེ་དེ་སྦེ་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་བརྟན་གཡོའི་རྣམ་འཕྲུལ་མི་ཟད་པའི་བྱིན་རླབས་ཡ་མཚན་རྒྱས་པར་མཛད་ཟེར། ཏེ་བླ་མའི་གི་བྱིན་རླབས་ཟེར་མི་དེ་ཏེ་ཨ་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་ད་ཆོས་ཐམས་ཅད་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ར་དཔལ་ལྡན་བླ་མའི་གི་ཏེ་ད་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་རོལ་པ་ཨིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས་བྱིན་རླབས་ཀྱི་ཡ་མཚན་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཏེ་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་དག་དང་མ་དག་པའི་གི་ཞིང་རྣམས་སུ་ལུ་ཏེ་གང་ལ་གང་འདུལ་གྱི་སྐུར་སྟོན་ཏེ་ ཏེ་མཛད་པའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས་བྱིན་རླབས་ཡ་མཚན་རྒྱས་པར་མཛད་ཟེར། ད་ཨ་ནི་གི་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་སྤྱིར་བཏང་གི་ཏེ་ད་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུ་གི་མགྲོན་གྱི་ནང་ལས་ཏེ་དང་པ་ར་ཏེ་བླ་མ་འདི་ཏེ་དེ་སྦེ་བཤདཔ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་དོ་ར། ད་དེ་ལས་ནཱ་ལས་མར་ཁམས་དྲུག་དག་པའི་སྣང་བརྙན་ལ། ཞི་བ་དག་ནི་ཁྲོ་ཆགས་ཀྱི། དགེ་བའི་དཀྱིལ་འཁོར་ཀུན་ཤར་ནས། མཆོག་དང་ཐུན་མོང་དངོས་གྲུབ་སྩོལ་ཟེར་མི་འདི་གསང་སྔགས་བླ་མེད་ཀྱི་ལུགས་ཀྱི་ཏེ་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པའི་གི་སངས་རྒྱས་དཀོན་མཆོག་དེ་ཨ་ནཱ་བཤདཔ་ཨིན་པས། དེ་བཟུམ་སྦེ་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་མའི་ཕྱི་ཡི་གི་གནས་སྐབས་ནང་གི་ཡི་དམ་དེ་ཏེ་དེ་གིས་སྦེ་བསྟན་ཏེ་འཇོག་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཁམས་དྲུག་ཟེར་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་འགྲོ་བ་མི་ཡི་གི་ལུས་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་ཁམས་དྲུག་ལྡན་ཨིན། ད་ཨ་ནི་ཁམས་དྲུག་འདི་ཏེ་ས་ཁམས་ཆུ་ཁམས་མེ་ཁམས་རླུང་ཁམས་རྣམ་ཤེས་ཀྱི་ཁམས་ནམ་མཁའི་ཁམས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ཁམས་དྲུག་འདི་ཁམས་དྲུག་དང་ལྡན་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ད་ཨ་ནི་ཁམས་དྲུག་པོ་འདི་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་གྱི་ཏེ་གནད་དུ་བསྣུན་ཏེ་གི་སྦེ་གཙོ་བོ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ནཱ་རོ་ཆོས་དྲུག་ཟེར་སླབ་ས་ཅི་རུང་ཏེ་བསྲེ་འཕོ་ཟེར་སླབ་ས་ཅི་རུང་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ར་ཁམས་དྲུག་མ་དག་པའི་གི་ཏེ་ད་རགས་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཕར་སྦྱང་ནི་གི་ཆེད་དུ་ལུ་ཏེ་ད་ནཱ་རོ་ཆོས་སྐུ་འཁྲུལ་འཁོར་གྱི་སྒོ་ནས་ལུས་སྦྱང་ རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་ལ་སོགས་པའི་གི་ད་སྦྱང་བ་འདི་ཚུ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་མི་འདི་ཆ་མཉམ་ར་ཁམས་དྲུག་ར་མ་དག་པའི་གི་ཁམས་དྲུག་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཏེ་ད་དག་པ་ག་ཅི་ལོ་ཕར་ཁམས་དྲུག་ཏེ་ད་དེ་གི་གནས་ལུགས་རང་བཞིན་ངོ་མ་འདི་ཏེ་ཁམས་དྲུག་དག་པ་ལུ་ཏེ་གནས་འགྱུར་ནི་གི་ཆེད་དུ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་ད་གཙོ་བོ་འདི་བསྐྱེད་རིམ་དང་རྫོགས་རིམ་གྱི་ནང་ལས་ ཏེ་ད་རྫོགས་རིམ་འདི་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཆ་མཉམ་ར་དེ་གི་ལག་ལེན་འཐབ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཁམས་དྲུག་འདི་ཏེ་ཐ་མལ་མ་དག་པའི་གི་ད་ལྟོ་གི་གནས་སྐབས་ནང་གི་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་ཁམས་དྲུག་འདི་ང་བཅས་ར་གི་མ་དག་པའི་གནས་སྐབས་ནང་ལུ་ཏེ་ས་སྲ་ཞིང་འཐས་པ། ཆུ་བརླན་ཞིང་གཤེར་བ། རླུང་ཡང་ཞིང་གཡོ་བ། ཏེ་ད་ནམ་མཁའ་སྟོང་པ་གོ་འབྱེད་པ། དེ་བཟུམ་སྦེ་མེ་ཚ་ཞིང་སྲེག་པ། དེ་ལས་རྣམ་ཤེས་གསལ་ཞིང་རིག་པ་ཟེར་བརྩི་མི་འདི་མ་དག་པའི་ཁམས་ཀྱི་ཏེ་ཁམས་དྲུག་པོ་འདི་ཨིན། དེ་གི་ངོ་བོ་འདི་ཏེ་གནད་དུ་བསྣུན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནཱ་རང་གི་རྡོ་རྗེ་གི་ལུས་ལུ་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་གི་ཉམས་ལེན་གཙོ་བོ་ནཱ་རོ་ཆོས་དྲུག་བསྲེ་འཕོ་ཉམས་ལེན་གྱི་སྒོ་ནས་ ཏེ་སྦྱར་ཏེ་ཉམས་སུ་ལེན་ཏེ་འགྱོ་དགོ་ལས། ཨ་ནི་ཁམས་དྲུག་འདི་ཏེ་ད་ཕར་ཐ་མལ་མ་དག་པའི་གི་སྙིགས་མ་ཟེར་སླབ་ཨིན་པས། ཏེ་ཕར་སྦྱང་སྟེ་འགྱོཝ་ཨིན་པས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཁམས་དྲུག་དག་སྟེ་འོངམ་ད་ལུ་ཏེ་ཁམས་དྲུག་དག་པའི་གི་སྣང་བརྙན་ཏེ་དག་པའི་གི་ཏེ་ད་གཟུགས་བརྙན་བཟུམ་འདི་ག་ཏེ་ཤར་འོང་མས་ཟེར་བ་ཅིན། ད་ཨ་ནི་ཁམས་དྲུག་དག་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལྷ་ཞི་བ་དང་ཁྲོ་བོའི་གི་ཏེ་རྣམ་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ར་ ཏེ་གཙོ་བོ་ནཱ་རང་གི་ལུས་ཀྱི་ད་ག་ཅི་ལོ་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་དག་མ་དག་གི་ཁྱད་པར་ཨིན་ཟེར། སྤྱིར་བཏང་གི་ཁམས་དྲུག་འདི་ཏེ་མར་འོག་ལས་ཏེ་བཤད་ནི་ཡོད་སྨོ་ལགས། ང་བཅས་ར་ས་ཁམས་སངས་རྒྱས་སྤྱན་མ་སྟེ། ཆུ་ཁམས་རྡོ་རྗེ་མཱ་མ་ཀཱི། མེ་ཁམས་རྡོ་རྗེ་གོས་དཀར་མོ། རླུང་ཁམས་དམ་ཚིག་སྒྲོལ་མ་སྟེ། ཏེ་ནམ་མཁའི་ཁམས་དབྱིངས་ཕྱུག་མ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ཡུམ་ལྔ་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་ཁོ་ར་རྣལ་འབྱོར་ཕ་རྒྱུད་དང་ཏེ་ད་ཨ་ནི་མ་རྒྱུད་ཀྱི་སྐབས་སུ་མས། རྣལ་འབྱོར་གཉིས་མེད་ཀྱི་རྒྱུད་ཀྱི་སྐབས་ལུ་འབད་ག་ལས་ཏེ་དེ་དག་ལས་ཡང་འདས་པ་སྦེ་ཏེ་འགྱོ་བའི་གི་སྦེ་ཏེ་འབད་དགོཔ་ད་ལུ་ད་དེ་ཕར་ང་བཅས་ཀྱི་གསང་སྔགས་གསར་མ་ལྟར་དུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཕ་རྒྱུད་ཀྱི་སྐབས་སུ་ཏེ་ད་དེ་གི་ཁམས་དྲུག་གི་བཤད་ཐངས་ཅིག། དེ་ལས་མ་རྒྱུད་དང་སྦྱར་ཏེ་གིས་བཤད་འོང་མི་སྐབས་ལུ་དེ་གི་ཁམས་དྲུག་གི་ཏེ་བཤད་ཐངས་ཅིག། ད་དེ་ལས་རྣལ་འབྱོར་བླ་མེད་ཀྱི་རྒྱུད་དང་སྦྱར་ཏེ་གིས་འོང་མི་སྐབས་ལུ་དེ་གི་ཁམས་དྲུག་གི་བཤད་ཐངས་ཅིག། ཏེ་རྒྱུད་སྡེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་དགོངས་པ་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་གང་ཟག་གི་བློ་ཡི་རིམ་པ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ད་ལྟོ་ཏེ་གང་ཟག་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཐ་མལ་ཏེ་ད་མ་དག་པ་འདི་ཚུ་གི་ངོ་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ཅི་ང་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ ས་ཟེར་བ་ཅིན་ག་ཅི་སྨོ། སྲ་ཞིང་འཐས་པ་སའི་མཚན་ཉིད་ཟེར། མར་བརླན་ཞིང་གཤེར་བ་ཆུའི་མཚན་ཉིད། ཚ་ཞིང་སྲེག་པ་མེའི་མཚན་ཉིད། ཡང་ཞིང་གཡོ་བ་རླུང་གི་མཚན་ཉིད། དེ་ལས་ག་ཅི་ལོ་ཐོགས་རེག་དང་བྲལ་བ་ནམ་མཁའི་མཚན་ཉིད། གསལ་ཞིང་རིག་པ་རྣམ་ཤེས་ཀྱི་ད་ཤེས་པའི་གི་མཚན་ཉིད་ཟེར་དེ་སྦེ་བཤད་འགྱོཝ་ཨིན། ད་དེ་ལས་ཡར་ཏེ་ཟེར་ད་ག་ཅི་ལོ་ཨ་ཙི་ཙི་ཡར་ཏེ་གོང་དུ་འཕར་ཏེ་འགྱོ་དགོ་ལས་ཏེ་ས་ཁམས་འདི་སངས་རྒྱས་སྤྱན་མ་ཨིན། ཆུ་ཁམས་འདི་རྡོ་རྗེ། ཁམས་ཟེར་མི་འདི་དེ་གི་རང་བཞིན་འདི་ལུ་སླབ་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ས་ཟེར་མི་འདི་ཁོ་ར་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གི་མ་དག་པའི་སྣང་བ་ལུ་སྲ་ཞིང་འཐས་པ་སྦེ་མཐོངམ་མ་གཏོགས་དེ་གི་ངོ་བོ་འདི་ཤེས་ཏེ་འབད་བ་ཅིན་ད་སངས་རྒྱས་སྤྱན་མ་ཨིན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་རྒྱུད་སྡེ་གི་དགོངས་པ་དང་སྦྱར་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་ང་བཅས་ར་རྣལ་འབྱོར་པ་ཡང་བློ་ཁྱད་ཀྱིས། གོང་མ་གོང་མ་རྣམས་ཀྱིས་གནོད་ཟེར་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་རྣལ་འབྱོར་པའི་བློ་ཁྱད་ཀྱི་རིམ་པ་ནཱ་ལམ་སྦྱངས་པའི་གང་ཟག་གིས་ཏེ་བློ་ཡི་གི་རིམ་པ་དང་རང་གི་སྒྲིབ་པ་ཏེ་སྦྱངས་པའི་གི་རིམ་པ་དང་འཁྲིལ། དེ་ཡི་གི་རང་གི་མངོན་རྟོགས་ཀྱི་རིམ་པ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དེ་ཚུ་དེ་སྦེ་ཡར་འགྱོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཚུ་ཚུ་བསྡུ་སྟེ་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཁམས་དྲུག་འདི་ད་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་འབྱུང་བ་བཞི། དེ་གུ་ལུ་རྣམ་ཤེས་དང་ནམ་མཁའ་སྐྱེ་བ་ད་ལུ་ཁམས་དྲུག་ཨིན་པས། ད་ཁམས་དྲུག་འདི་དག་པའི་གི་ཏེ་དེ་ཁམས་དྲུག་འདི་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་སྦྱངས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་འགྱོ་དེ་ལུ་ཏེ་དེ་དག་པའི་གི་སྣང་བརྙན་འདི་ཏེ་ཞི་བ་42། ཁྲག་འཐུང་58་ཟེར། ཏེ་ཞི་ཁྲོ་དམ་པ་རིགས་བརྒྱ། ད་ཨ་ནི་དེ་དག་ཐམས་ཅད་རྒྱལ་བའི་དཀྱིལ་འཁོར་ཀུན་ཤར་ནས་ཟེར། རྒྱལ་བའི་དཀྱིལ་འཁོར་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་ད་རང་གི་ལུས་རང་གི་ད་རྡོ་རྗེ་གི་ལུས་ལུ་རྩ་རླུང་གི་གནད་དུ་བསྣུན་ཏེ་གིས་དེ་ཡི་གི་ཉམས་ལེན་ཏེ་གནད་དུ་བསྣུན་ཏེ་གིས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་བྱུང་མི་ཨིན་ཟེར། ཧེ་མ་ཆོས་རྗེ་དྭགས་པོ་ལྷ་རྗེ་ཏེ་ད་ཧེ་མ་ག་ཅི་ལོ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་གི་ཞབས་ས་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཉམས་ལེན་རྩ་རླུང་འདི་ཚུ་སྦྱངས་ཏེ་སྦེ་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཡུལ་ཅིག་ལས་རྩ་དང་རླུང་དང་ཐིག་ལེ་དག་པའི་གི་རྟགས་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཞིང་རབ་འབྱམས་རྒྱ་མཚོ་སྨན་ལྷ་ཆེ་གེ་ལ་སོགས་པ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་ཏེ་ཤར་ཏེ་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འོངམ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ཧ་ལམ་ཅིག་ཏེ་ཆོས་རྗེ་དྭགས་པོ་ལྷ་རྗེ་ཝའེ་ད་རང་འདི་ང་ཡང་ད་ཆོས་ཅིག་ར་ཏེ་མེན་མེན་སྨ་རེ། ད་ལྟ་བུ་ན་བུ་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་དག་པའི་གི་སྣང་བ་ཨ་ནི་སྦེ་ཤར་འོང་མས་ཟེར། ཏེ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་ལུ་ཞུཝ་ད་ལུ་ཏེ་མི་ལ་རས་པ་གིས་དེ་སྦེ་ཤར་འོང་ཟེར། ཏེ་ཤར་མི་འདི་ཏེ་ད་ལྟོ་ཉམས་ཨིན་ཟེར། ཏེ་དེ་ཉམས་ལུ་བརྟེན་པ་ག་ནི་མེད་ཟེར། ཉམས་ན་བུན་འདྲ་སྟེ་ཡལ་ནས་འགྲོ་ཟེར། གོ་བ་ལྷན་པ་འདྲ་སྟེ་གོ་ནས་འགྲོ་ཟེར། ང་བཅས་ར་རྣལ་འབྱོར་པའི་གི་ཉམས་ལུ་ཅི་ཡང་ཤར། གཡག་གི་པང་ན་ཅི་ཡང་སྐྱེས་ཟེར། ཨ་ནི་ཉམས་སྦེ་ཤར་ནི་འདུག་པ། ད་ཨ་ནི་ཡང་ནས་ཡང་དུ་གནད་དུ་བསྣུན་པ་ག་ལས་ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་ན་ལུ་ད་ཨ་ནི་མངོན་དུ་གྱུར་དུ་གིས་སྦེ་ཏེ་རྟོགས་པ་ཤར་མ་ཅིག་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་བའི་ཚེ་ན་ལུ་ད་ཨ་ནི་རང་བཞིན་ངོ་མ་འདི་ཤར་ཏེ་ཐོན་འོང་ཟེར་ཏེ་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རྒྱལ་བའི་དཀྱིལ་འཁོར་ཀུན་ཤར་ནས་ཟེར། ཏེ་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ར་མཆོག་དང་ཐུན་མོང་གི་དངོས་གྲུབ། ད་མཆོག་གི་དངོས་གྲུབ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་རང་སེམས་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་གི་ངོ་བོ་གནས་ལུགས་འདི་རྟོགས་འགྱོ་མི་འདི་མཆོག་གི་དངོས་གྲུབ་ཨིན་པས། ད་ཐུན་མོང་གི་དངོས་གྲུབ་འདི་གྲུབ་པ་ཆེན་པོ་བརྒྱད་འདུག། རལ་གྲི་མིག་སྨན་ས་འོག་མཁའ་སྤྱོད་ལ་སོགས་པ། ཏེ་ད་ཐུན་མོང་གི་དངོས་གྲུབ་རྣམ་པ་བརྒྱད། ཏེ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་སྩོལ་མི་འདི་ལུ་ཏེ་གསང་སྔགས་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པའི་གི་ཏེ་ད་སྔགས་བླ་མེད་ཀྱི་རྒྱུད་ལྟར་དུ་འབད་བ་ཅིན་སངས་རྒྱས་དཀོན་མཆོག་ཟེར་མི་འདི་ད་ཨ་ནི་མས་པ་ལགས། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་མར་ཐེག་ཆེན་གྱི་སྐབས་ལུ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཡང་ཐེག་ཆེན་གྱི་མཐར་ཐུག་ལུ་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ། སྐྱབས་ནི་སངས་རྒྱས་ཉག་གཅིག་ཡིན་ཟེར། ཏེ་སྤང་ཕྱིར་བསླུ་བའི་ཆོས་ཅན་ཕྱིར། མེད་ཕྱིར་འཇིགས་དང་བཅས་པའི་ཕྱིར། ཆོས་རྣམ་གཉིས་དང་འཕགས་པའི་ཚོགས། གཏན་གྱི་སྐྱབས་མཆོག་མ་ཡིན་ཟེར། དམ་པའི་དོན་དུ་འགྲོ་བ་ཡི། སྐྱབས་ནི་སངས་རྒྱས་ཉག་གཅིག་ཡིན་ཟེར། མཐར་ཐུག་གི་སྐྱབས་སངས་རྒྱས་ཉག་གཅིག་ལུ་ཏེ་བཞེས་མི་འདི་ཧ་ལམ་ཅིག་ཏེ་སྔགས་ཀྱི་དགོངས་པ་ཕྱོགས་མཚམས་རེ་ཕྱོགས་མཚམས་རེ་ཏེ་མར་རྒྱུད་བླ་མ་དང་ཨ་ནི་གི་སྐབས་སུ་ལས་ཏེ་ཐེག་ཆེན་མཐར་ཐུག་གི་སྐབས་སུ་ལུ་སྟོན་མི་ཨིན་པས་པ། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ར་ད་ལྟོ་མཆོག་དང་ཐུན་མོང་དངོས་གྲུབ་སྩོལ་བའི་གི་ཆ་ལས་ཏེ་ཡི་དམ་གྱི་ལྷ་ཟེར་རུང་ཏེ་ད་གསང་སྔགས་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པ་ཏེ་སྔགས་བླ་མེད་ཀྱི་ཏེ་རྒྱུད་སྡེ་ལྟར་དུ་འབད་བ་ཅིན་སངས་རྒྱས་དཀོན་མཆོག་འདི་དེ་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ལས་ཆོས་དཀོན་མཆོག། ཏེ་ཆོས་དཀོན་མཆོག་འདི་ནཱ་ལས་མར་ག་དེ་སྦེ་ཏེ་སྟོནམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན། འབྱུང་ལྔའི་ཟད་པ་གཞོམ་མེད་སྒྲ། གསང་སྔགས་རིག་སྔགས་གཟུངས་སྔགས་དང་། སྙིང་པོའི་ཆོས་ཕུང་སྐྱེ་བ་བཞིན། རང་རང་སོ་སོའི་སྐད་དུ་གྲགས། ཟེར་མི་འདི་གིས་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ། ཨ་ནི་དམ་པའི་གི་ཆོས་ལགས། ད་མཐར་ཐུག་གི་དམ་པའི་གི་ཆོས་འདི་ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་སྤྱིར་བཏང་གི་ཏེ་ད་རྒྱུ་ཡི་གི་གནས་སྐབས་ནང་གི་དམ་པའི་གི་ཆོས་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་སྐྱོབ་པ་བླ་མེད་དམ་ཆོས་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར། ཏེ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཚུལ་མར་ཉན་ཐོས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ར་ཡར་ཐེག་ཆེན་གྱི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ར་ཨ་ཙི་རེ་ཨ་ཙི་རེ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་སྦེ་ཡོད། ད་ལྟོ་ནཱ་གི་འདི་གསང་སྔགས་བླ་མེད་ཀྱི་ལུགས་མཐར་ཐུག་གི་དམ་པའི་ཆོས་ཟེར་མི་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ལུ་ཏེ་ངོས་བཟུང་དགོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་དེ་ནང་གི་གནས་སྐབས་ངོ་མ་འདི་ཏེ་འབྱུང་ལྔ་ཟད་པ་གཞོམ་མེད་སྒྲ་ཟེར། ཏེ་ད་དམ་པའི་གི་ཆོས་ཀྱི་སྒྲ་ཟེར་རང་རང་ག་མ་འདི་མ་ཡིན་པ་བཞིན་དུ་ཏེ་འབྱུང་ལྔ་ཟད་པ་ཟེར། འབྱུང་བ་ལྔ་པོ་འདི་ཏེ་ཟད་དགོ་པས། ཏེ་འབྱུང་བ་ལྔ་ཟད་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་འབྱུང་བ་ལྔ་ཡི་གི་གནས་ལུགས་ངོ་བོ་འདི་མངོན་དུ་གྱུར་ཏེ་གི་རགས་པ་འདི་ཕར་ཟད་དེ་འགྱོཝ་ཨིན་པས། ཏེ་ད་རགས་པ་འདི་ཕར་ཟད་འགྱོཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་ར་མ་གོང་དུ་མ་འོག་ལས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་ས་ཁམས་ཏེ་ད་ཟད་འགྱོ་བ་ཅིན་ས་ཁམས་ཀྱི་ངོ་བོ་སངས་རྒྱས་སྤྱན་མ་འདི་གི་གནས་ལུགས་རྟོགས་ཏེ་འོང་ནི་མས་པ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འབྱུང་ལྔ་ཟད་པ་ཟེར། འབྱུང་བ་ལྔ་ཟེར་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ནམ་མཁའ་དང་བཅས་པ་སྦེ་ལྔ་བརྩིཝ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ནམ་མཁའ་འདི་འབྱུང་བ་སྦེ་བརྩི་དགོ་མི་འདི་འབྱུང་བ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ར་གོ་འབྱེད་ས་འདི་ཏེ་ནམ་མཁའ་མེད་པ་ཅིན་ཏེ་འབྱུང་བ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་གོ་འབྱེད་ས་མེད། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ནམ་མཁའ་འདི་ཏེ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གཞི་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ག་ཏེ་ར་འབད་ས་ཅི་རུང་དང་པ་ར་ནམ་མཁའ་འདི་བརྩི་དགོ་པས་སྨོ། ཨ་ནི་མས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་འབྱུང་ལྔ་ཟད་པ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབྱུང་བ་ལྔ་འདི་ཏེ་ད་མ་དག་པའི་གི་སྙིགས་མ་གི་འབྱུང་བ་ལྔ་པོ་འདི་ཕར་ཟད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་གཞོམ་པ་མེད་པའི་སྒྲ་ཟེར་བ་ཅིན་ཟད་དུ་མེད་པ། ད་ཨ་ནི་སྒྲ་འདི་ཏེ་ད་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ག་ཅི་ཆགས་འོང་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་གསང་སྔགས་རིག་སྔགས་གཟུངས་སྔགས་ཟེར། ཏེ་ད་གསང་སྔགས་རིག་སྔགས་གཟུངས་སྔགས་ཀྱི་ཏེ་ད་དེ་ཚུ་ཤར་ཏེ་འོང་མི་ཚུ་མས། ཏེ་གསང་སྔགས་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་ར་ཏེ་གསང་སྔགས་གསང་ཞེས་བྱ་བ་སྟེ། གསང་སྔགས་སྐྱོན་ཅན་མ་ཡིན་ཏེ། འགྲོ་བ་སྣོད་དང་མ་ལྡན་ཕྱིར་ཟེར་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཏེ་ད་གཙོ་བོ་འདི་ང་བཅས་ར་ཏེ་གསང་སྔགས་ནང་ལུ་ཐབས་ཤེས་རབ་གཉིས་སུ་མེད་པ་སྦེ་ཏེ་བརྩིས་ཏེ་འགྱོ་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཐབས་ཀྱི་ཆ་ གཙོ་བོ་སྟོན་པའི་གི་ཏེ་ལྷ་འདི་ཚུ་མར་བཤད་འོང་མིའི་སྐབས་སུ་ལུ་གསང་སྔགས་ཟེར། དེ་ལས་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཆ་གཙོ་བོ་སྟོན་པའི་གི་ལྷ་འདི་ཚུ་མར་བཤད་འོང་མིའི་གི་སྐབས་ལུ་རིག་སྔགས་ཟེར། ཏེ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་སྒྲུབ་པའི་གི་ད་ལས་སྦྱོར་ཏེ་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ག་ཅི་ལོ་གཟུངས་སྔགས་ཟེར་འགྱོཝ་ཨིན་མས། ཏེ་གསང་སྔགས་རིག་སྔགས་གཟུངས་སྔགས་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཐབས་ཀྱི་ཆ་ཏེ་གཙོ་བོ་སྟོན་ཏེ་གི་བཤད་འོང་མི་གི་སྐབས་ད་ལུ་གསང་སྔགས། ཤེས་རབ་ཀྱི་ཆ་གཙོ་བོ་སྟོན་ཏེ་བཤད་འགྱོ་བའི་སྐབས་ད་ལུ་ཏེ་རིག་སྔགས། ཏེ་དེ་ལས་དེ་དག་ཐམས་ཅད་གཅིག་ཏུ་ཚུར་བསྡུས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་ཐབས་ཤེས་ཀྱི་ལག་ལེན་ཉམས་སུ་བསྟར། ཏེ་ད་གསང་སྔགས་སྒྲུབ་པའི་གི་ཐབས་བསྐྱེད་པའི་གི་རིམ་པ་དང་ཤེས་རབ་རྫོགས་པའི་རིམ་པ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ལྷ་ག་ཅི་ར་འབད་ས་ཅི་རུང་དེ་གི་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་བསྙེན་པ་ཉེ་བར་བསྙེན་པ་སྒྲུབ་པ་སྒྲུབ་པ་ཆེན་པོ་གི་སྒོ་ལས་ཏེ་ད་ལས་སྦྱོར་འདི་ཚུ་ཚུར་སྒྲུབ་མི་སྐབས་ད་ལུ་ཏེ་གཟུངས་སྔགས་ཟེར། ཏེ་དེ་སྦེ་བཤད་པའི་ཚིག་ཚུ་སྤྱི་སྡོམ་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་པས་ལགས། གསང་སྔགས་རིག་སྔགས་གཟུངས་སྔགས་དང་ཟེར། དེ་ལས་སྙིང་པོའི་ཆོས་ཕུང་སྐྱེ་བ་བཞིན་ཟེར། སྙིང་པོའི་ཆོས་ཕུང་ཟེརཝ་ལས་ད་ཆོས་ཀྱི་ཕུང་པོའི་སྙིང་པོ་འདི་ཏེ་སེམས་ཅན་རང་རང་སོ་སོ་གི་བློ་དང་མཐུན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་ཉོན་མོངས་འདོད་ཆགས་འདུལ་བའི་གཉེན་པོ་ལུ་ཏེ་ད་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་ 21000། ཉོན་མོངས་ཞེ་སྡང་འདུལ་བའི་གཉེན་པོ་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་ 21000། ཉོན་མོངས་གཏི་མུག་འདུལ་བའི་གཉེན་པོ་ལུ་ཏེ་མདོ་སྡེའི་སྡེ་སྣོད་ 21000 ཟེར་གསུངས་ཏེ་ཡོདཔ་སྨོ། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་དེ་ཚུ་སྙིང་པོའི་ཆོས་ཕུང་ཨིན། ཏེ་སྙིང་པོ་གི་ཆོས་ཕུང་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱང་སེམས་ཅན་རང་རང་སོ་སོ་གི་ལས་དང་སྐལ་བ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་ད་ཇི་ལྟར་ནད་པ་ནད་པ་ལ་སྨན་པས་སྨན་ནི་གཏོང་བ་ལྟར། དེ་བཞིན་སངས་རྒྱས་སེམས་ཅན་ལ། ཇི་ཙམ་མཛད་པའི་གི་ཆོས་སྟོན་ཟེར་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཡ་ལ་མ་ཆོས་ཅི་ག་དེ་མ་གསུངས་ས་ཅི་རུང་སེམས་ཅན་རང་རང་སོ་སོ་གི་ལས་དང་སྐལ་བ་དང་མཐུན་པ་སྦེ་གོ་མི་འདི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་གི་ཁྱད་ཆོས་ཨིན་པས། ཚུལ་བཞིན་ཉིད་དུ་གསུངས་ན་ཡང་། དུ་མ་ཉིད་དུ་སོ་སོར་སྣང་ཟེར་མི་འདི་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཡ་ལ་མ་ཏེ་ད་ཅི་ག་མ་གསུངས་ས་ཅི་རུང་ཏེ་ད་སེམས་ཅན་རང་རང་སོ་སོ་གི་ལས་དང་སྐལ་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཉན་ཐོས་ཀྱི་འདུལ་བའི་རིགས་ལུ་ཉན་ཐོས་ཀྱི་ཆོས་སྦེ་གོ་ནི། རང་རྒྱལ་གྱི་རིགས་ཅན་ལུ་རང་རྒྱལ་གྱི་ཆོས་སྦེ་གོ་ནི། ཐེག་ཆེན་གྱི་རིགས་ཅན་ལུ་ཐེག་ཆེན་གྱི་ཆོས་སྦེ་གོ་ནི། གསང་སྔགས་ཀྱི་རིགས་ཅན་ལུ་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་སྦེ་གོ་ནི་འདི་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་གི་ཏེ་གསང་བ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་ཁྱད་ཆོས་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་སྙིང་པོའི་ཆོས་ཕུང་སྐྱེ་བ་བཞིན། རང་རང་སོ་སོའི་སྐད་དུ་སྒྲ་ཟེར་མི་འདི་རང་རང་སོ་སོའི་སྐད་དུ་འདི་ཏེ་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཞབས་ས་ལུ་ང་བཅས་ར་ལྷ་ཀླུ་ལྷ་མ་ཡིན་མི་ལ་སོགས་པ་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ར་དེ་ནང་ལུ་སྐད་སྒྱུར་འབད་མི་ཊཱནསི་ལེ་ཊར་བཙུགས་མི་དགོ་པས་ད་སྨོ། ད་རེས་ནངས་པ་ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་ལུ་ཕར་བྱོན་མི་གི་བླམ་འདི་ཚུ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཊཱནསི་ལེ་ཊར་བཙུགས་མི་དགོ་པས། ཏེ་སེམས་ཅན་རང་རང་སོ་སོ་གི་སྐད་དུ་གོ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་ད་ནུས་པ་འདི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་འདི་ལུ་ཡོད་པས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་འདི་ལུ་གསུང་དབྱངས་ཡན་ལག་ 60 ཟེར་ཏེ་སླབ་དགོ་མི་འདི་ཏེ་རྒྱུ་མཚན་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་མར་གསུང་མི་གནས་སྐབས་ནང་ལུ་ཏེ་ལྷ་ཡི་སྐད་དང་ཀླུ་དང་གནོད་སྦྱིན་སྐད། གྲུལ་བུམ་དག་དང་མི་ཡི་སྐད་རྣམས་དང་། འགྲོ་བ་ཀུན་གྱི་སྒྲ་སྐད་ཇི་ཙམ་པ། དེ་དག་ཐམས་ཅད་སྐད་དུ་བདག་གིས་ཆོས་བསྟན་ཏོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་མི་ཤེས་ལས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ལྷ་ཀླུ་མི་མི་མ་ཡིན་ག་ཅི་ར་ཡོད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཡ་ལ་གསུངས་མི་ག་ལས་རང་རང་སོ་སོ་གི་སྐད་དུ་ལུ་ཏེ་གོ་སྟེ་འགྱོཝ་མས་པ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་རང་རང་སོ་སོའི་སྐད་དུ་སྒྲ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཏེ་ད་གསང་སྔགས་ཀྱི་ད་གཙོ་བོ་ཡ་གསང་སྔགས་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ད་དམ་པའི་གི་ཆོས་སྟོན་མི་ཨིན་པས་སྨོ། གསང་སྔགས་ཟེར་ད་གསང་སྔགས་བླ་མེད་ཀྱི་ལུགས་ལས། ད་ནཱ་ཌཱི་དབུ་མ་ལ་རེག་པའི་གཟུགས། ས་གསུམ་རོལ་པའི་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག། མཁའ་འགྲོ་མ་ཡིན་དྲ་བ་སྡོམ། ཕྱི་ནང་གསང་བའི་བར་ཆད་སེལ་ཟེར་མི་འདི་གིས་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་གི་ནང་ལས་ད་ཨ་ནི་གི་མཁའ་འགྲོ། ད་དེ་ལས་སངས་རྒྱས་ཆོས་དགེ་འདུན་གྱི་ནང་ལས་དགེ་འདུན། ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དེ་གི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཏེ་གསང་སྔགས་བླ་མེད་ཀྱི་ལུགས་ཀྱི་དགེ་འདུན་ཨིན་པས་པ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ནཱ་ཌཱི་ཟེར་མི་འདི་རྩ་ཨིན་མས་སྨོ། ཏེ་རྩ་ལུ་ཡང་ཏེ་རྩ་ལེ་ཤ་ཏེ་ད་བདུན་ཁྲི་ག་དེམ་ཅིག་ལོ་ཟེར་ལེ་ཤ་བཤད་ནི་ཡོད། ད་ཏེ་དེ་ཚུ་ཕར་ཏེ་རྒྱས་པ་སྦེ་བཤད་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གསང་སྔགས་ཀྱི་རྒྱུད་སྡེ་ཏེ་ད་རྒྱུད་བརྟག་པ་གཉིས་པ། དེ་བཟུམ་སྦེ་བདེ་མཆོག་རྩ་བའི་རྒྱུད་དུས་འཁོར། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་བལྟ་སྟེ་འགྱོ་དགོ་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ནཱ་ཌཱི་དབུ་མ་ལ་རེག་པའི་གཟུགས་ཟེར། ནཱ་ཌཱི་ཟེར་བ་ཅིན་རྩ། ད་ཨ་ནི་རྩ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ད་དག་པའི་གི་རྩ་མ་དག་པའི་གི་རྩ་ཉོན་མོངས་པའི་གི་རྩ་ལེ་ཤ་འདུག་སྨོ། ཏེ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ར་མར་ལས་ཡར་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་ཟེར་མཐར་ཐུག་འདི་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ། ངོ་བོ་རང་བཞིན་ཐུགས་རྗེའི་དཀྱིལ་འཁོར། རྩ་རླུང་ཐིག་ལེའི་རང་བཞིན་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཟེར། ཏེ་ད་ཕར་སྙིང་ཐིག་གི་སྐྱབས་འགྲོ་ནང་ལུ་བཤད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། གསང་སྔགས་ཀྱི་སྐབས་འདི་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གཙོ་བོ་འདི་སྐྱབས་ཀྱི་དམ་པ་འདི་ཏེ་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་འདི་ལུ་ཏེ་འགྱོཝ་ཨིན། ཏེ་ད་རྩ་དང་རླུང་དང་ཐིག་ལེ་གསུམ། དེ་གསུམ་ག་ཅི་ལོ། རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གིས་སྐྱབས་འགྲོ་གི་ཆོས་སྐད་ཅིག་གསུངས་མི་གི་ནང་ལུ་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་དགེ་འདུན་གསུམ། དེ་གསུམ་ཕྱི་ཡི་སྐྱབས་གནས་ཡིན་ཟེར་སྨོ། དེ་ལས་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་གསུམ། དེ་གསུམ་ནང་གི་སྐྱབས་གནས་ཡིན་ཟེར། རྩ་དང་རླུང་དང་ཐིག་ལེ་གསུམ། དེ་གསུམ་གསང་བའི་སྐྱབས་གནས་ཡིན་ཟེར། ཏེ་གསལ་དང་སྟོང་དང་གཉིས་མེད་གསུམ། དེ་གསུམ་དོན་གྱི་སྐྱབས་གནས་ཡིན་ཟེར། ཏེ་སྐྱབས་འགྲོ་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་ཕྱེ་སྟེ་འགྱོ་དགོ་པས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་ནཱ་གི་འདི་གསང་སྔགས་ཀྱི་ལྟར་དུ་སྦེ་འབད་དེ་འོངམ་ལས་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ནཱ་ཌཱི་དབུ་མ་རེག་པའི་གཟུགས་ཟེར། ནཱ་ཌཱི་ཟེར་བ་ཅིན་རྩ། རྩ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱང་ཏེ་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་གི་ནང་ལས་རྩ་འདི་ཏེ་ད་ག་ཅི་གིས་འཇམ་དགོ། རླུང་གིས་འཇམ་དགོ་པས། ཏེ་རླུང་འདི་ག་ཅི་འཇམ་ད་ལུ་ཐིག་ལེ་འདི་དག་འགྱོ་ནི་མས། ཐིག་ལེ་འདི་དགཔ་ད་ལུ་ཏེ་ཐིག་ལེ་ཟེར་མི་འདི་ར་ཆོས་ཀྱི་སྐུ་ཨིན། ཏེ་ཆོས་སྐུ་འདི་ངོ་འཕྲོད་དེ་འོང་མི་ཟེར་ན་ལུ་ཏེ་གསང་སྔགས་འདི་འགྱོཝ་མས་པ། ད་གསང་སྔགས་ཀྱི་སྐབས་སུ་འབད་བ་ཅིན། དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཟུང་འཇུག་ཟུང་འཇུག་ཟེར་ཏེ་སླབ་མི་འདི་ཏེ་ད་རྩ་དབུ་མ་ནང་ལུ་དེ་ལས་ད་ང་བཅས་ར་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་རླུང་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་ད་རྩ་དབུ་མ་ནང་ལུ་ཡང་ཚུད། ལས་ཀྱི་རླུང་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཕར་བཀག། ཉོན་མོངས་པའི་རླུང་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཕར་བཀག་སྟེ་གི་སྦེ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་རླུང་དེ་དག་ཐམས་ཅད་རྩ་དབུ་མ་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་འགྱོ་སྟེ་འོངམ་ལས་ཏེ་ཟུང་དུ་འཇུག་པ་ཟེར། ཏེ་ད་སྐད་ཆ་འདི་སྔགས་ཀྱི་སྐབས་སུ་འབདཝ་ད་དེ་སྦེ་བཤདཔ་ཨིན་པས་ལགས། ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་མདོ་མཚན་ཉིད་ཐེག་པའི་གི་སྐབས་ལས་བཤད་པའི་གི་ཏེ་ཟུང་འཇུག་འདི་ཏེ་ཟུང་འཇུག་མཚན་ཉིད་པ་མེན་ཟེར་ཏེ་དེ་སྦེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ནཱ་ཌཱི་དབུ་མ་ལ་རེག་པའི་གཟུགས་ཟེར། ནཱ་ཌཱི་ཟེར་བ་ཅིན་རྩ། དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ར་དག་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་རྩ་ཡི་གི་ཉམས་ལེན། གཙོ་བོ་འདི་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་གསུམ་འདི་ང་བཅས་ར་རྫོགས་རིམ་གྱི་ཉམས་ལེན་འབད་དེ་བ་སྨོ། ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་དབུ་མ་རེག་པའི་གཟུགས་ཟེར་དབུ་མ་ལུ་དག་སྟེ་འགྱོ་ཡི་ག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་ཏེ་ད་ས་གསུམ་རོལ་པའི་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ཟེར། ས་གསུམ་ཏེ་ད་ཕྱི་གི་ས་གསུམ་ནང་གི་ས་གསུམ་ཏེ་ལེ་ཤ་ཕྱེ་ནི་འདུག། ཏེ་བདེ་མཆོག་ནང་ལུ་ཏེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ར་ས་གསུམ་འདི་སྤྱིར་བཏང་གི་ཏེ་ཕྱི་ལྟར་དུ་འབད་བ་ཅིན་ས་འོག་ས་སྟེང་ས་བླ་གསུམ་ཨིན་པས་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ས་གསུམ་ནང་རོལ་པའི་གི་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ཟེརཝ་ད་ལུ་མཁའ་འགྲོ་མ་ལུ་ཏེ་ད་ཆོས་སྐུ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་མཁའ་འགྲོ་མ་ལོ། དེ་བཟུམ་སྦེ་ལོངས་སྐུ་དམ་ཚིག་གི་མཁའ་འགྲོ་མ་ལོ། སྤྲུལ་སྐུ་ཤ་ཟ་གི་མཁའ་འགྲོ་མ། ག་ཅི་ལོ། ཞིང་སྐྱོང་གི་མཁའ་འགྲོ་མ་ཟེར་ཏེ་མཁའ་འགྲོ་མ་ལེ་ཤ་ད་ཨ་ནི་རྩི་ནི་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ཆོས་སྐུ་གི་དབྱིངས་སུ་སྐབས་སུ་འབད་བ་ཅིན་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་མཁའ་འགྲོ་མ། ལོངས་སྐུ་ལུ་དམ་ཚིག་གི་མཁའ་འགྲོ་མ། ཏེ་སྤྲུལ་སྐུ་གི་ང་བཅས་ར་ཏེ་ཡུལ་24་ཏེ་ཞིང་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ཏེ་སེམས་ཅན་གྱི་འགྲོ་དོན་མཛད། རྣལ་འབྱོར་པའི་གི་གྲོགས་མཛད་དེ་འོང་མི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ཞིང་སྐྱོང་གི་མཁའ་འགྲོ་མ་ཟེར། ཏེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ལེགས་ཉེས་ཀྱི་སྟངས་འཛིན། དམ་ཚིག་གི་རྒྱུད་བཅད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་མ་རུངས་པ་འདི་ཚུ་ཚར་བཅད་འོང་མི་གནས་སྐབས་ནང་ལུ་ཏེ་ཤ་ཟ་དགྲ་བགེགས་ཀྱི་མཁའ་འགྲོ་མ་ཟེར་ཏེ་དེ་སྦེ་འགྱོཝ་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ས་གསུམ་རོལ་པའི་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་མཁའ་འགྲོ་མ་ཨིན་པས། ཏེ་ད་མཁའ་འགྲོ་མ་ཡི་དྲ་བ་སྡོམ་ཟེར། ཏེ་དྲ་བ་ཟེར་མི་འདི་དཔེར་ན་ད་རེས་ནངས་པ་ནེཊ་ཟེར་སླབ་འདུག་མེན་ན། ནེཊ་ཝོརཀ་ཟེར། ཏེ་འཁོར་ལོ་སྡོམ་པ་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ར་ཆོས་ཅན་རྣམ་པའི་འཁོར་ལོ་མ་ལུས་པ། ཆོས་ཉིད་རིག་པའི་དབྱིངས་སུ་སྡོམ་པས་ན། ཏེ་འཁོར་ལོ་སྡོམ་པ་ཟེར་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་དྲ་བ་ཟེར་མི་འདི་ཕར་ཏེ་བརྒལ་ཏེ་འགྱོ་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་གི་འབབ་ར་ཤན་ཐག་གི་ཐེམ་བཟུམ་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡོད་དེ་གིས་ཨིན་རུང་ད་ལྟོ་ཐག་བཅད་ཚུར་གཅིག་ཏུ་བསྡུ་བའི་གནས་སྐབས་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ངོ་བོ་གཅིག་ལུ་བསྡུ་སྟེ་ཏེ་འགྱོ་ནི་ཡོད་མི་ཅིག་ལུ་དྲ་བ་ཟེར་ཨིན་མས། དཔེར་ན་ལུ་ཉ་བཟུང་མི་གི་དྲ་བ་འདི་ལས་དྲ་བ་འདི་ཚུར་བསྡུཝ་ད་ལུ་ཏེ་ལག་པའི་གི་སྤར་རི་གང་ར་ཨིན་ཕར་ཨ་ནི་སྦེ་ཆུ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་བཀོ་སྟེ་བཏངམ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་དྲ་བ་འདི་གིས་ག་དེམ་ཅིག་ཁྱབ་འགྱོ་འོང་། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ལུ་དྲ་བ་ཟེར་ད་དཔེ་ཨིན་མས་སྨོ་ལགས། མཁའ་འགྲོ་མ་ཡི་དྲ་བ་སྡོམ། ད་ཨ་ནི་མཁའ་འགྲོ་གི་བྱེད་ལས་འདི་ག་ཅི་སྨོ། ཏེ་མཁའ་འགྲོ་སྦེ་བཤད་པའི་གི་གནས་སྐབས་ནང་གི་བྱེད་ལས་འདི་ཕྱི་ནང་གསང་བའི་གི་བར་ཆད་སེལ་ནི། ད་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་དགེ་འདུན་སྦེ་བཤད་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ས་གསུམ་རོལ་པའི་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ཟེར། ས་གསུམ་རོལ་པའི་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ནང་ལུ་དགེ་འདུན་དཀོན་མཆོག་ལུ་ཏེ་གོ་བ་འདི་དེ་ནང་ལུ་ལེན་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་མཁའ་འགྲོ་མ་ཡི་དྲ་བ་སྡོམ། ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གི་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་གི་ཏེ་ཆོས་སྐད་ནང་ལུ་ཡང་ག་ཅི་ཏེ་ཡ་ལ་མ་བཤད་ནི་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་བྱིན་རླབས་ཀྱི་རྩ་བ་བླ་མ། དངོས་གྲུབ་ཀྱི་རྩ་བ་ཡི་དམ། ཏེ་ད་ཕྲིན་ལས་ཀྱི་རྩ་བ་ཏེ་མཁའ་འགྲོ་ཟེར་བཤད་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ཕྱི་ནང་གསང་བའི་གི་བར་ཆད་སེལ་ནི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་འདི་ཚུ་གིས་སེལ་དགོཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཕྱི་ནང་གསང་བའི་བར་ཆད་སེལ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་གི་ཏེ་ད་ལྟོ་དེ་ནང་ལུ་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུ་གི་སྒྲོན་ནི་ལགས། ཏེ་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་དགེ་འདུན། ཏེ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་གཅིག་ཁར་བསྡོམས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཕར་ཁག་གཉིས་གཉིས་གཉིས་སྦེ་བཤད་དགོཔ་ཨིན་མས་པ། ཏེ་ཕྱི་ལྟར་དུ་འབད་བ་ཅིན་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ། ཏེ་ནང་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་གསང་བ་ལྟར་དུ་འབད་བ་ཅིན་རྩ་དང་རླུང་དང་ཐིག་ལེ། མེན་ཕྱི་ལྟར་དུ་འབད་བ་ཅིན་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་དགེ་འདུན། དེ་ལས་ནང་ལྟར་དུ་འབད་བ་ཅིན་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ། གསང་བ་ལྟར་དུ་འབད་བ་ཅིན་རྩ་དང་རླུང་དང་ཐིག་ལེ་ཨ་ནི་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ལུ་དེ་ནང་ཏེ་གཅིག་ཁར་བསྡོམས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་འདི་ཁོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྒྱུད་སྡེ་རབ་འབྱམས་ལུ་ཐོགས་པ་མེད་པའི་གི་ལྗགས་མངའ་བ། ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དང་གཉིས་སུ་མེད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་གསང་སྔགས་རྙིང་མའི་གི་རྒྱུད་སྡེ་ལུ་ཡང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཐུགས་རྒྱ་ཆེ་དྲགས། ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ལྟ་བུ་ནང་བཞིན་རྗེས་སུ་བཟུང་བྱིན་གྱིས་བརླབས་པའི་གི་གང་ཟག་ལས་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཁོ་གསང་སྔགས་རྙིང་མའི་གི་རྒྱུད་སྡེ་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་སྐུ་ཚེ་འདི་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཏེ་ད་དྲག་པོ་གི་ཏེ་ད་ཞལ་གཟིགས་ཏེ་གུ་རུ་དྲག་པོ་ཕུར་ཤམ་ཅན་གྱི་ ཏེ་ང་བཅས་ར་དག་སྣང་འདི་ཚུ་གཟིགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཚེ་བདག་བཀྲ་ཤིས་རྣམ་རྒྱལ་གྱི་ཞབས་ས་ལས་ཏེ་གསང་སྔགས་རྙིང་མའི་གི་རྒྱུད་སྡེ་ཆ་མཉམ་ར་གསན། ལྷག་པར་དུ་ཀུན་མཁྱེན་ཀློང་ཆེན་རབ་འབྱམས་ཀྱིས་མཛད་པའི་གི་ཏེ་ཐེག་མཆོག་མཛོད་ཚར་གཅིག་གཟིགས་པ་ཙམ་ཅིག་གིས་ཏེ་རྫོགས་པ་ཆེན་པོའི་གི་གནས་ལུགས་ཆ་མཉམ་ར་ཚད་ངེས་མེད་ཀྱི་བག་ཆགས་སད་དེ་གི་རྟོགས་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཚུ་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་རྣམ་ཐར་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ང་བཅས་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་འདི་གསང་སྔགས་རྙིང་མ་ཟེར་མིན་ནུག། གསར་མ་ཟེར་མིན་ནུག། ད་གསར་རྙིང་རིས་སུ་མ་ཆད་པ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་མཁས་པའི་ནང་ལས་མཁས་པ། གྲུབ་པའི་གི་ནང་ལས་གྲུབ་པ་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཁོ་གི་གསུང་གི་གསང་བ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ད་ལྟོ་ཨ་ནཱ་མར་ཀུན་བཟང་ཐུགས་རྗེ་རོལ་པའི་ཚལ་ཟེར་མི་འདི་ད་ང་བཅས་ར་ཕར་ཏེ་དགོངས་པ་ཇི་ལྟ་བ་བཞིན་དུ་རྟོགས་ཚུགས་མི་ཅིག་གིས་བཤད་དགོ་པ་བཤད་པ་ཅིན་ ཀུན་བཟང་ཟེར་མི་འདི་གིས་ར་ཏེ་འགྲེལ་པ་པོ་ཏི་སྦེ་ཐོན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱིས་ནཱ་ལུ་བཤད་མི་འདི་ད་ཧ་ལམ་ཨ་ནི་ག་ཅི་ལོ་འཛམ་གྲུམ་བཞག་ཞིནམ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་གཅིག་ཁར་འཐུས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་བཤད་པ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོཝ་ཨིན་པས་ལགས། ཨིན་རུང་ད་ལྟོ་དེ་ནང་གི་ཏེ་ཀུན་བཟང་ཐུགས་རྗེ་རོལ་པའི་ཚལ་ཟེར་ནཱ་ལས་མར་གྱི་ཤོ་ལོ་ཀ་དྲུག་འདི་གིས་ག་ཅི་སྟོན་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུ་གི་མགྲོན། དེ་གི་ནང་ལས་ཕྱི་ལྟར་དུ་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་དགེ་འདུན། ནང་ལྟར་དུ་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ། གསང་བ་ལྟར་དུ་རྩ་དང་རླུང་དང་ཐིག་ལེ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་བཤད་དེ་གི་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་སྐྱབས་ཀྱི་དམ་པ་ཁྱེད་རྣམས་ལ། གཉིས་སུ་མེད་པ་སུ་སྐྱབས་པ། དེ་ནི་སྟོབས་ཆེན་བདུད་བཞི་ཡི། མཉམ་ཉིད་རིག་པའི་ངང་དུ་འཇོམས་ས་ནི། སྐྱབས་སུ་འགྲོ་བའི་གི་ཕན་ཡོན་ལ། ད་ཨ་ནི་གི་ཏེ་སྐྱབས་འགྲོ་འདི་རང་གི་བློ་ཡི་གི་ནུས་ཚད་དང་བསྟུན་ཏེ་གི་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ནི། ཏེ་ད་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་ལུ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་རུང་ཏེ་ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ག་ཅི་ལོ་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་དགེ་འདུན་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་སྤྱིར་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཨིན་པའི་གི་ཆ་ལས་ཏེ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་བའི་གི་འགོ་འདི་ར་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་དགེ་འདུན་ལས་བཙུགས་དགོ། ཏེ་ཡང་གསང་སྔགས་ནང་ལུ་ཞུགས་ཏེ་འོང་མི་ག་ལས་དེ་ལས་གཙོ་བོ་འདི་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་རྩ་གསུམ་ཟེར། ཏེ་དེ་ལུ་བསྙེན་པ་ཅིག་བཏང་རུང་རྩ་གསུམ་གྱི་བསྙེན་པ་ཅིག་བཏང་། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་ཡི། ཏེ་དེ་ལས་ཕར་ང་བཅས་ར་ཏེ་རུང་བཀའ་བརྒྱུད་རིན་པོ་ཆེ་གི་བརྒྱུད་པ་འདི་ལུ་ཏེ་ད་རྟོགས་པ་སྒམ་པོ་པའི་གི་ལུགས། དེ་ལས་གདམས་ངག་རས་ཆུང་པའི་གི་ལུགས། དེ་ལས་རྟེན་འབྲེལ་ཁོ་བོའི་ལུགས་ཟེར་གདམས་ངག་སྡོང་པོ་གསུམ་འདི་ནང་ལུ་ད་གདམས་ངག་རས་ཆུང་པའི་གི་ལུགས་འདི་ནང་ལུ་མར་ཏེ་ཉམས་ལེན་འབད་དེ་གི་འགྱོ་དགོཔ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆོས་རྗེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་སྤྱོད་པ་རོ་སྙོམས་སྐོར་དྲུག་འདི་ཚུ་ཏེ་ལྷོ་བྲག་མཁར་ཆུ་ལུ་ཏེ་ད་ལོ་དྲུག་ཏེ་སྒྲུབ་པ་ལུ་བཞུགས། དེ་ནང་ལུ་བདུད་བཞི་ལས་རྒྱལ། བདུད་བཞི་ལས་རྒྱལ་བའི་རྒྱལ་མཚན་འཕྱར། ཏེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་མཆོག་གི་དངོས་གྲུབ་ཐོབ། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་རྗེ་བཙུན་རས་ཆུང་པ་གིས་ཏེ་གཏེར་ལུ་སྦ་བཞག་པའི་གི་རོ་སྙོམས་སྐོར་དྲུག་འདི་ཚུ་གཏེར་ལས་བཞེས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་རོ་སྙོམས་ཀྱི་ཏེ་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་དར་ཁྱབ་མཛད་དེ་ཡོད། དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་གི་ལུགས་ལུ་ཡང་ཏེ་བསྲེ་འཕོ་ཟེར་གནམ་མེད་ས་མེད་བསྲེ་འཕོ་ནཱ་རོ་ཆོས་དྲུག་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་གཅེས་པའི་གི་སྲོག་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་ཉམས་ལེན་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རྩ་དང་རླུང་དང་ཐིག་ལེ་གི་རྣམ་གཞག་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཉམས་ལེན་འབད་དེ་འགྱོ་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་བཅས་ར་རྩ་དག་པ་ཅིན་ཏེ་ད་དེ་གི་དག་འབྲས་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་རྩ་དག་པ་ཅིན་སྤྲུལ་སྐུ། རླུང་དག་པ་ཅིན་ལོངས་སྐུ། ཐིག་ལེ་དག་པ་ཅིན་ཆོས་སྐུ་ཟེར་སྐབས་དེ་ལུ་ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྐུ་གསུམ་འདི་ད་ལྟོ་གཞི་ལུ་གནས་ཟེར་སྐབས་དེ་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ཐ་མལ་མ་དག་གི་ཕུང་པོ་འདི་གི་སྟེང་དུ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་ལྷག་པར་དུ་ཏེ་ད་ནཱ་རོ་ཆོས་དྲུག་གི་ཉམས་ལེན་འདི་ཚུ་འབད་ཚུགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ ཏེ་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་གི་ཉམས་ལེན་འདི་གནད་དུ་བསྣུན་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་སྐུ་གསུམ་གྱི་འབྲས་བུ་འདི་མངོན་དུ་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་འབྱུང་སྟེ་འགྱོཝ་ཨིན་མས་པ་ལགས། ད་དེ་ཚུ་གི་རྣམ་གཞག་ཏེ་ང་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་རང་ག་ནི་ཡང་ཉམས་ལེན་འབད་འབདཝ་མེད་པའི་གི་ཏེ་ད་ཞག་གཅིག་གི་ཐུན་ར་བཏང་བཏངམ་མེད་པའི་གི་ཏེ་ཕར་བཤད་པའི་གི་སྐབས་དེ་ལུ་པ་ད་ཁོ་ཁ་ལས་ཐོན་ཏེ་ཅིག་ནཱ་རོ་ཆོས་དྲུག་དང་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་འདི་ར་ཨིན་ཟེར་སླབ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་གང་ལྟར་ཡང་ད་དེ་ཚུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ར་ད་རྩ་བའི་བླ་མ་བཀའ་དྲིན་ཅན་ཏེ་དགེ་འདུན་རིན་ཆེན་ལ་སོགས་པའི་གི་ཞབས་ས་ལས་ཏེ་ད་ཡང་ནས་ཡང་དུ་ང་བཅས་ཀྱི་རྣམ་ཅོ་གུ་ལུ་གོ། དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་བཀའ་བརྒྱུད་རིན་པོ་ཆེ་གི་གསུང་བྱིན་རླབས་ཅན་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཨ་ཙི་རེ་ཏེ་རང་གིས་མཇལ་བལྟ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རང་དང་བསྟུན་བསྟུན་མི་གི་ཏེ་གོ་བ་རེ་ཐོབ་ཐོབ་པའི་གི་ཏེ་དེ་མ་གཏོགས་གཅིག་པུ་ང་ར་གི་རང་བཟོ་དང་དེམ་ག་ནི་མེད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་སྐྱབས་ཀྱི་དམ་པ་ཁྱེད་རྣམས་ལ། གཉིས་སུ་མེད་པ་སུ་སྐྱབས་པ་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་སྐྱབས་ཀྱི་དམ་པ་ཁྱེད་རྣམས་ཟེར་མི་འདི་མང་ཚིག་མས། ཏེ་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་རང་གི་བློ་ཡི་ནུས་པ་དང་བསྟུན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་དགེ་འདུན་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་རྩ་དང་རླུང་དང་ཐིག་ལེ་ད་དེ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་སྐྱབས་ཀྱི་དམ་པ་ཁྱེད་རྣམས་ལ། གཉིས་སུ་མེད་པ་སུ་སྐྱབས་པ་ཟེར་མི་འདི་ཡང་དོན་གྱི་སྐྱབས་འགྲོ་ནི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཇི་ལྟར་ཆུ་ལ་ཆུ་བཞག་ལྟར་རང་གི་རིག་པའི་ཡེ་ཤེས་ལས་ཏེ་མར་མཇུག་ལས་བསྟོད་པའི་སྐབས་སུ་ཐོན། ལྟོས་པའི་དམ་པ་གང་ན་མཆིས་ཟེར་ཏེ་ཆུ་ལ་ཆུ་བཞག་པ་ལྟར་དུ་སྦེ་ཏེ་འབད་ཚུགས་པ་ཅིན་ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་རྒྱུའི་གི་སྐྱབས་འགྲོ་གི་སྐབས་དེ་ལུ་ཕར་ཏེ་འབྲས་བུའི་གི་སྐྱབས་འགྲོ་རོགས་གཞན་རྒྱུད་ལུ་བྱོན་ཚུགས་མི་གི་དཀོན་མཆོག་དེ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཡི། ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་རང་གི་ཉམས་ལེན་འདི་གནད་དུ་བསྣུན་ཏེ་འོང་མི་ག་ལས་འབྲས་བུའི་གི་སྐྱབས་འགྲོ་དེ་ནཱ་རང་གི་རྒྱུད་ལུ་ཡོད་པས། ད་ལྟོ་དཔེར་ན་ལུ་རྩ་རླུང་ཐིག་ལེ་ཟེར་མི་ཚུ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་གཟུགས་ཁར་ཡོད། ཨ་ནི་ཉམས་ལེན་འབད་དེ་འགྱོ་བ་ཅིན་ཏེ་རྩ་དག་པ་ཅིན་སྤྲུལ་སྐུ་ཡང་རང་གི་རྒྱུད་ལུ་འདུག། རླུང་དག་པའི་སྒོ་ལས་ལོངས་སྐུ་ཡང་རང་ལུ་འདུག། ཐིག་ལེ་དག་པའི་སྒོ་ལས་ཆོས་སྐུ་ཡང་རང་ལུ་ཡོད། དེ་དང་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་ཏེ་འབྲས་བུ་གཞན་རྒྱུད་ལུ་བྱོན་ཚུགས་མི་གི་དཀོན་མཆོག་གསུམ་པོ་དེ་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་རང་གི་རྒྱུད་ལུ་རང་ཉིད་དཀོན་མཆོག་གི་ངོ་བོ་ལུ་སངས་རྒྱས་འགྱོ་ནི་དེ་ང་བཅས་ར་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ཁྱད་ཆོས་ཨིན་མས་པ། ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པའི་གི་ལུགས་ལས་འབད་བ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་ར་ཉམས་ལེན་འབད་རུང་ཁོང་ར་ལྷ་ཡི་གི་ངོ་བོ་ལུ་འགྱུར་ནི་མིན་ནུག་པ་ཏེ། ང་བཅས་ར་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ལུགས་ལས་ཏེ་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོས་འགྲོ་བ་ཡོངས་ལ་ཁྱབ། འགྲོ་བ་འདི་དག་མ་ལུས་སངས་རྒྱས་རྒྱུ། འདི་ན་སྣོད་མིན་སེམས་ཅན་གང་ཡང་མེད་ཟེར་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ད་ཁམས་བདེ་བར་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཏེ་ས་བོན་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱུད་ལུ་ཡོད་པས། དེ་བཞིན་ཉིད་ནི་ག་ཅི་ལོ། དེ་བཞིན་ཉིད་ནི་འཕྲོ་ཕྱིར་དང་། ཏེ་ག་ཅི་ལོ། རིགས་ཡོད་ཕྱིར་ན་ལུས་ཅན་ཀུན། རྟག་ཏུ་སངས་རྒྱས་སྙིང་པོ་ཅན་ཟེར་ཡོདཔ་སྨོ། ཏེ་ང་བཅས་ར་རྒྱུ་མཚན་རྣམ་པ་གསུམ་གྱི་སྒོ་ལས་རྒྱུད་བླ་མ་ལས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱུད་ལུ་ཡོད་ཡོད་རུང་ཏེ་ད་དཔེར་ན་ལུ་ས་འོག་ལུ་ཡོད་པའི་གི་གསེར། འདམ་པ་ན་ཡོད་པའི་གི་གསེར་གྱི་བུམ་པ། ར་དུ་གི་སྦུག་ལུ་ཡོད་པའི་གི་ནོར་བུ་བཟུམ་སྦེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱིས་ངོ་མ་ཤེས་པར་ལུསཔ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་ངོ་ཤེས་ནི་གི་ཆེད་དུ་ལུ་ཏེ་ལམ་སྦྱང་བ་སྔོན་དུ་བཏང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཉམས་ལེན་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་དཀོན་མཆོག་དེ་རང་གི་རྒྱུད་ལུ་ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་མངོན་དུ་གྱུར་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་གཉིས་སུ་མེད་པ་སུ་བྱ་བ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་གི་ཉམས་ལེན་འབད་དཀོན་མཆོག་གི་ཏེ་ད་འབྲས་བུ་དེ་རང་གི་རྒྱུད་ལུ་མངོན་དུ་གྱུར་ཏེ་འོང་མི་ག་ལས། དེ་ནི་སྟོབས་ཆེན་བདུད་བཞིའི་གཡུལ། མཉམ་ཉིད་རིག་པའི་ངང་དུ་འཇོམས་ཟེར་ལས། སྟོབས་ཆེན་བདུད་བཞི། ཕྱིའི་བདུད་བཞི། ནང་གི་བདུད་བཞི། གསང་བའི་བདུད་བཞི་ཟེར་ད་ལེ་ཤ་རྩི་ནི་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་སྟོབས་ཆེན་པོ་འདི་ད་བདུད་བཞི་འདི་ཨིན་པས། ད་ང་བཅས་སྤྱིར་བཏང་གི་ཏེ་ད་འཆི་བདག་བདུད། ཕུང་པོ་གི་བདུད། ལྷ་བུ་ཉོན་མོངས་པའི་བདུད། ཉོན་མོངས་བདུད་དང་འཆི་བདག་བདུད། ཕུང་པོ་བདུད་དང་ལྷ་བུ་བདུད་ཟེར་ད་ཕྱི་ཡི་གི་བདུད་བཞི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་དེ་སྦེ་རྩི་དགོ་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ད་ཕྱི་ཡི་གི་བདུད་བཞི། དེ་ལས་ནང་གི་བདུད་བཞི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ད་དེ་རྩི་ཐངས་ཕར་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་དང་སྦྱར་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ཁོ་ར་སོ་སོ་སྦེ་རྩི་ནི་འདུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་གསང་བ་གི་བདུད་བཞི་སོ་སོ་སྦེ་རྩི་ནི་འདུག། ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ར་ཨིན་ཏེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་ད་ལམ་གྱི་རང་གི་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གི་གོ་འཕང་། ཏེ་གསང་སྔགས་ཀྱི་སྐབས་སུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་སྐུ་བཞི་ཡེ་ཤེས་ལྔ་ཡི་བདག་ཉིད་ཏེ་ཟུང་འཇུག་རྡོ་རྗེ་འཆང་གི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་ལུ་ཏེ་བར་དུ་གཅོད་པའི་གི་ཆ་ལས་ཏེ་ད་སྟོབས་ཆེན་པོ་ཁོང་བདུད་བཞིའི་གཡུལ་ཟེར་ ང་བཅས་ཡར་བཏང་མ་བཏུབ་པར་བཀག་བཞག་མི་གི་དམག་བཟུམ་འདི་ད་ཨ་ནི་ཏེ་བདུད་བཞི་འདི་ཨིན་ཟེར་ཏེ་དེ་སྦེ་ཏེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ དེ་ནི་སྟོབས་ཆེན་བདུད་བཞིའི་གཡུལ། མཉམ་ཉིད་རིག་པའི་ངང་དུ་འཇོམས་ཟེར། ད་མཉམ་ཉིད་རིག་པའི་ངང་དུ་འཇོམས་ཟེརཝ་ལས་དེའི་གི་གནས་ཚུལ་ཤེས་པའི་གི་སྒོ་ལས་ཏེ་ད་དཔེར་ན་ལུ་ང་བཅས་ར་ད་ལྟོ་མིག་ཏོ་ཏེ་རབ་རིབ་སྦེ་སྡོད་པའི་གནས་སྐབས་ནང་ལུ་ནམ་ས་རུབ་སོ་རེ་ཅིག་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ཐགཔ་ཁྲ་བོ་ཅིག་མཐོངམ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྦྲུལ་བཟུམ་སྦེ་མཐོངམ་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཕར་སྦྲུལ་ཡོད་དེ་གི་སྦེ་སྦྲུལ་བཟུམ་སྦེ་མཐོངམ་མེན་པར་ང་བཅས་ར་གི་མིག་ཏོ་ཏེ་རབ་རིབ་སྦེ་ཐལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་རྐྱེན་ཕྱི་གི་སྣང་བ་མ་གསལ་བར་ས་རབ་རིབ་ཨིན་མི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ད་ཐག་ཁྲ་འདི་ལུ་སྦྲུལ་དུ་མཐོངམ་ཨིན། ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་ཏེ་རང་གི་མིག་ཏོ་དེ་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་བཟོ། ཏེ་ཕྱི་གི་སྣང་བ་དེ་ཉིམ་འདི་ཚུ་ཤར་གནག་དུང་འདི་ཚུ་མེནམ་ཅིག་ནང་བལྟ་བ་ཅིན་ཝའི་ཏེ་སྦུལ་མེན་མས་པ་ཏེ། ང་ཁ་ཙ་ཁོ་ར་ཨ་ནི་སྦུལ་སྦེ་འདྲེས་ནུག་ཏེ་དུས་སོ་ཅེ་ད་ཨ་ནི་ཐགཔ་མས་པ་ཟེར་ཏེ་དེ་གི་གནས་ལུགས་དེ་ངོ་ཤེས་འགྱོ་ནི་ཡོད་སྨོ། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་མཉམ་ཉིད་རིག་པའི་ངང་དུ་འཇོམས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ཨིན་པ་ལ་ཨིན་པ་དེ་གི་གནས་ལུགས་དེ་ཤེས་པའི་གི་ཚེ་ན་ལུ་ཏེ་ད་ཐག་ཁྲ་ལ་སྦྲུལ་དུ་མཐོང་བ་དེ་ཐགཔ་ཨིན་པ་ཤེས་པའི་གི་ཚེ་ན་ལུ་སྦྲུལ་འཛིན་གྱི་རྟོག་པ་དེ་ལྡོག་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་འགྱོཝ་ཨིན་ཟེར་ཏེ་དེ་སྦེ་གསུངས་ཏེ་འདུག། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་མཉམ་ཉིད་རིག་པའི་ངང་དུ་འཇོམས་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་འཇོམས་ཐངས་ཀྱི་ཏེ་ཁྱད་པར་ལེ་ཤ་ཏེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་བློ་ཡི་རིམ་པ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་མདོ་མཚན་ཉིད་ཐེག་པའི་སྐབས་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སྤང་བྱ་དང་གཉེན་པོ་ཐ་དད་པའི་གི་ཚུལ་གྱིས་འཇོམས་དགོ། དེ་ལས་གསང་སྔགས་ཏེ་ང་བཅས་ར་བྱ་རྒྱུད་ཀྱི་སྐབས་སུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ལྷ་ཅིག་སྒྲུབ་ཐག་བཅད་རུང་ཏེ་རྗེ་བོ་དང་རྗེ་ཁོལ་གྱི་ཚུལ་དུ་སྦེ་སྒྲུབ་དགོ་ཟེར། སྤྱོད་རྒྱུད་ཀྱི་སྐབས་སུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མཉམ་པའི་གི་ཚུལ་དུ་གྲོགས་པོ་གི་ཚུལ་དུ་སྦེ་སྒྲུབ་ཨིན་ཟེར། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཡང་རྣལ་འབྱོར་གྱི་རྒྱུད་ཀྱི་སྐབས་ལུ་ཡང་འབད་དགོ་ལས་ཏེ་ལྷ་ཉིད་རང་རང་ཉིད་ལྷ་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་གི་ལྟ་བའི་གི་རིམ་ཚད་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་འཇོམས་ཐངས་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་དེ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་ར་འགྱོ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་མདོ་མཚན་ཉིད་ཐེག་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་སྤང་བྱ་དང་གཉེན་པོ་ཐ་དད་པའི་གི་ཚུལ་གྱིས་སྦེ་ཏེ་སྤང་བྱ་འདི་དགྲ་ར་འཛིན་ཏེ་གི་སྦེ་དཔེར་ན་ཉན་ཐོས་ཀྱི་ཏེ་ལུགས་ཀྱི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་འདོད་ཆགས་ཅིག་འཇོམས་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་འདོད་ཆགས་ཀྱི་གཉེན་པོ་ལུ་མི་སྡུག་པ་སྒོམ་ཟེར། ཏེ་ད་ཏེ་ཀེང་རུས་དང་མི་སྡུག་པ་འདི་ཚུ་སྒོམ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་སྤང་བྱ་འདོད་ཆགས་འདི་ཕར་ཏེ་ཐ་དད་སྦེ་ཏེ་ད་གཉེན་པོ་འདི་ལས་ཐ་དད་སྦེ་གཉེན་པོ་མི་སྡུག་པ་སྒོམ་སྟེ་གི་སྦེ་སྤང་དགོ་པའི་གི། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་ཞེ་སྡང་གི་གཉེན་པོ་ལུ་ཏེ་ད་བཟོད་པ་ཏེ་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་ནི། དེ་བཟུམ་སྦེ་གཏི་མུག་གི་གཉེན་པོ་ལུ་རྟེན་འབྲེལ་ལ་སོགས་པ་སྒོམ་ནི་འདི་ཚུ་ད་ནི་སྤང་བྱ་དང་གཉེན་པོ་ཐ་དད་པའི་ཚུལ་གྱིས། དེ་ལས་ཡང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གི་སྐབས་སུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཉོན་མོངས་འདི་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱང་ཏེ་ཉོན་མོངས་ཀྱི་གནས་ལུགས་འདི་ཤེསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དང་པོ་གང་ནས་འོང་། བར་དུ་ག་ཏེ་གནས། ཐ་མ་གང་དུ་འགྲོ་ཟེར་སྤྱོད་འཇུག་ནང་ལུ་ཏེ་ད་དེ་སྦེ་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཐེག་ཆེན་གྱི་ཏེ་བློ་སྦྱོང་གི་རིམ་པ་དང་འཁྲིལ། ཉམས་ལེན་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་རིགས་ཀྱི་ཏེ་སྤང་བྱ་འཇོམས་ཚུལ་ཅིག་སོ་སོ་མཉམ་ཉིད་རིག་པའི་གི་ངང་དུ་འཇོམས་ཚུལ་སོ་སོ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་གསང་སྔགས་ནང་ལུ་ད་ཅི་ང་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་གསང་སྔགས་ཏེ་ང་བཅས་གསང་སྔགས་ལྟར་དུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་བྱ་རྒྱུད་ཀྱི་ཉམས་ལེན། དེ་ལས་སྤྱོད་རྒྱུད་ཀྱི་ཉམས་ལེན། རྣལ་འབྱོར་རྒྱུད་ཀྱི་ཉམས་ལེན། རྣལ་འབྱོར་བླ་མེད་ཀྱི་ཉམས་ལེན། རྣལ་འབྱོར་བླ་མེད་ཀྱི་ནང་ལས་ཏེ་ཕ་རྒྱུད་མ་རྒྱུད་གཉིས་མེད་རྒྱུད་ཀྱི་ཉམས་ལེན་སོ་སོ་དང་སྦྱར་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་འགྱོ་བའི་སྒོ་ལས་ཏེ་མཉམ་ཉིད་རིག་པའི་ངང་དུ་སྦྱོང་ཚུལ་དེ་ཏེ་སོ་སོ་སྦེ་སྦྱོང་ཟེར་ཞུ་དོ། ད་དེ་ལས་དེ་ཕྱིར་དེང་ནས་ཁྱེད་རྣམས་ལ། མི་ཕྱེད་བློ་ཡིས་བདག་སྐྱབས་ཀྱིས། ཟེར་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཏེ་གནས་ལུགས་ཤེས་མ་ཤེས་ཀྱི་ཁྱད་པར། དེ་གི་ལམ་སྦྱང་མ་སྦྱང་གི་ཁྱད་པར། ཡིན་ལུགས་རྟོགས་མ་རྟོགས་ཀྱི་ཁྱད་པར་ཨིན། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་དེ་ཕྱིར་དེང་ནས་ཁྱེད་རྣམས་ལ་ཟེར་གཙོ་བོ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་སྟོབས་ཆེན་བདུད་བཞི་གི་དཔུང་དེ་དག་ཐམས་ཅད་འཇོམས་པའི་གི་ཆེད་དུ་ལུ་ཏེ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་དགོཔ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་མི་ཕྱེད་བློ་ཡིས་བདག་སྐྱབས་མཆི་ཟེར། སྐྱབས་ཀྱི་དམ་པ་ཁྱེད་ཏེ་ད་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་དགེ་འདུན་རྩ་དང་རླུང་དང་ཐིག་ལེ་ཏེ་རང་གི་བློ་ཡི་གི་ནུས་ཤུགས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ག་དེ་ར་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཏེ་ད་མི་ཕྱེད་བློ་ཡིས་བདག་སྐྱབས་མཆི། བདེན་མིན་རྫུན་མིན་ཆུ་ཟླའི་དཔེས་ཟེར། ཏེ་ད་ཨ་ནི་ཏེ་ད་སྤྱན་ཚུར་འདྲེན་ནི་ཨིན་ལགས། སྐྱབས་ཡུལ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཚུར་སྤྱན་འདྲེན་མི་སྒོ་ལས་ཏེ་བདེན་པ་མ་ཡིན་ཏེ། ཏེ་ཁོ་བདེན་པ་ཨིན་པ་ཅིན་ཏག་ཏག་གྲུབ་གྲུབ་ཅིག་ཏེ་ད་དག་པའི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་ཏེ་ད་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུའི་གི་མགྲོན་འདི་ཚུ་བདེན་པ་གྲུབ་སྟེ་བཞུགས་མི་ཅིག་ཡོད་པ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་ཚུར་སྤྱན་འདྲེན་མི་ཚུགས་ལགས། ཁོ་ལྟ་བུའི་གི་རང་བཞིན་ཨིན་པའི་གི་ཆ་ནས། རྫུན་མ་ཅིག་ཨིནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་རྫུན་མ་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ར་འཇིག་རྟེན་ཐ་མལ་གྱི་སྐབས་ལུ་ད་ཨ་དེ་རྫུན་མ་ཨིན་མས་ཟེར་ཏེ་ད་དེ་གྲལ་ཁར་ཏེ་འགྱོ་མི་བཏུབ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོ་ད་ལྟོ་བདེན་པ་མ་ཡིན་ཏེ། ཏེ་ད་ཁོ་ངོ་བོའི་གི་ཆ་ནས་བཤད་པའི་སྐབས་སུ་ཆ་མཉམ་ར་སྤྲོས་པ་དང་བྲལ་བ་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་རང་བཞིན་བདེན་མེད་མ་གྲུབ་པ་ཙང་ཙང་ར་ཨིན། རྫུན་མ་མ་ཡིན་ཏེ། ད་ལྟོ་འཇིག་རྟེན་ཐ་སྙད་ཀྱི་སྐབས་སུ་ལུ་ང་བཅས་ར་དཀོན་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ་རྣམ་པ་གསུམ་དེ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་ང་བཅས་རྒྱུད་ལུ་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་པ་སྦྱང་། དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ས་དང་ལམ་གྱི་རྣམ་གཞག་ཐམས་ཅད་རིམ་པ་བཞིན་དུ་བགྲོད་དེ་རང་ཡང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ནི་ཡོད་མི་འདི་ཏེ་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུའི་གི་མགྲོན་འདི་ཚུ་ཏེ་སྐྱབས་ཡུལ་འདི་ཚུ་རྫུན་མ་མ་ཡིན་ལུ་བརྟེན་ཏེ་ཨིན། དེ་དཔེ་བཞག་པ་ཅིན་ཆུ་ནང་གི་ཟླ་བ་ཟེར། བདེན་མིན་རྫུན་མིན་ཆུ་ཟླའི་དཔེས་མཚོན་པས་ཟེར། ཏེ་ད་བདེན་པ་མ་ཡིན་ཏེ། ད་ད་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་སྨོ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཁོ་ཆུ་ནང་གི་ཟླ་བ་འདི་ཏེ་ད་བདེན་པ་མ་ཡིན་ཏེ། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཆུ་ནང་གི་ཟླ་བ་འདི་བདེན་པ་ཨིན་པ་ཅིན་ཡར་ནམ་མཁའི་གི་ཟླ་བ་དཔག་ཚད་50་ཐམ་པ་འབད་མི་འདི་ད་ལྟོ་ནཱ་ཆུ་ཟངས་གཞོང་ཆུང་ཀུ་ཅིག་གི་ནང་ཁུག་ནང་ལུ་ཟླ་བའི་གི་གཟུགས་བརྙན་ཤར་བཏུབ་པས། བདེན་པ་ཨིན་པ་ཅིན་ཟླ་བ་དཔག་ཚད་50་འབད་མི་འདི་ཟངས་གཞོང་མཐོ་གང་འབད་མི་ཅིག་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཤོང་ནི་སྨོ། ཨིན་མས། རྫུན་མ་མ་ཡིན་ཏེ། ཡར་ནམ་མཁའ་གི་ཟླ་བའི་དབྱིབས་ག་ཇི་ལྟ་བ་བཞིན་དུ་ཁ་དོག་དཀར་པོ་ག་ཇི་ལྟ་བ་བཞིན་དུ་ཆུ་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་མཐོང་ནི་ཡོད་པའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས་ཁོ་བདེན་པ་མ་ཡིན་ལ་རྫུན་མ་མ་ཡིན་པའི་དཔེ་ཆུ་ནང་གི་ཟླ་བ་དེ་བཞག་དགོ་མི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་དཔེས་མཚོན་པས་རོལ་པའི་བདེ་གཤེགས་ཤིང་ཟེར། ཨ་ནི་གི་ད་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུའི་གི་མགྲོན་ཏེ་ད་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་དགེ་འདུན་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ། དེ་བཟུམ་སྦེ་རྩ་དང་རླུང་དང་ཐིག་ལེ། ཏེ་ད་ག་སྐྱབས་ཡུལ་མ་འཇོག། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་གསལ་དང་སྟོང་དང་གཉིས་མེད་སྨོ། ཏེ་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གིས་ད་ཨ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་འདི་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གིས་གསུངས་མི་འདི་ལས་ཁ་གསལཝ་མིན་ནུག་པ། ང་བཅས་ར་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པའི་གི་རྡོ་རྗེ་གི་གསུང་རེ་རེ་གིས་ཀྱང་ཏེ་དཔེ་ཆ་བརྒྱ་བལྟས་པ་ལས་ཀྱང་དགའ་ཟེར་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་གི་གསུང་འདི་འདུག་པ་སྨོ། ད་དཔེར་ན་ང་བཅས་ར་སྐྱབས་འགྲོ་གི་དབྱེ་བ་བཟུམ་ཅིག་འབད་ས་ཅི་རུང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་གི་གསུང་གི་འདི་གི་རྗེས་སུ་འབྲངས་ཏེ་གི་ཏེ་འགྱོ་བ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་འཇམ་ཏོང་ཏོ་ཨིན་མས་པ། ཏེ་ད་བླ་མ་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་དགེ་འདུན་གསུམ། དེ་གསུམ་ཕྱིའི་སྐྱབས་གནས་ལ། མི་ངས་ཀྱང་དེ་ལ་སྐྱབས་པའི་ཚེ། ཁྱོད་ཀྱང་དེ་ལ་སྐྱབས་ན་ལེགས་ཟེར། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་གསུམ། དེ་གསུམ་ནང་གི་སྐྱབས་གནས་ལ། མི་ངས་ཀྱང་དེ་ལ་སྐྱབས་པའི་ཚེ། ཁྱོད་ཀྱང་དེ་ལ་སྐྱབས་ན་ལེགས་ཟེར། རྩ་དང་རླུང་དང་ཐིག་ལེ་གསུམ། དེ་གསུམ་གསང་བའི་སྐྱབས་གནས་ལ། མི་ངས་ཀྱང་དེ་ལ་སྐྱབས་པའི་ཚེ། ཁྱོད་ཀྱང་དེ་ལ་སྐྱབས་ན་ལེགས། གསལ་དང་སྟོང་དང་དབྱེར་མེད་གསུམ། དེ་གསུམ་དོན་གྱི་སྐྱབས་གནས་ལ། མི་ངས་ཀྱང་དེ་ལ་སྐྱབས་པའི་ཚེ། ཁྱོད་ཀྱང་དེ་ལ་སྐྱབས་ན་ལེགས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་གི་གོ་བ་ཁ་གསལ་སྦེ་རང་གི་བློ་ཡི་རིམ་པ་དང་བསྟུན་ཕྱི་ནང་གསང་བའི་གི་རྣམ་གཞག་འདི་ཚུ་ཏེ་རྗེ་བཙུན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་གི་ཏེ་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུ་གི་མགྲོན་ནི་སྤྱན་འདྲེན་ཚར་ཡི་ལགས། མགྲོན་ནི་བཞིའི་གི་ནང་ལས་ཏེ་དང་པ་ར་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུ་གི་མགྲོན། གཉིས་པ་དེ་མགོན་པོ་ཡོན་ཏན་གྱི་མགྲོན། ད་ཨ་ནི་དཀོན་མཆོག་སྲི་ཞུ་གི་མགྲོན་འདི་ད་ཧ་ལམ་ཏེ་ད་འདི་ཚུ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ད་ལྟོ་དེ་ནང་ལུ་གཙོ་བོ་དེ་མགོན་པོ་ཡོན་ཏན་གྱི་མགྲོན་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་རྒྱས་པ་དེ་སྦེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་མགོན་པོ་ཡོན་ཏན་གྱི་མགྲོན་འདི་ཏེ་ནངས་པ་ལས་གོ་རིམ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཞུ་གེ་ཟེར་ཞུ་དོ།